ထွမ်ႇငိၼ်းသင်ၼႆၵေႃႈ ပေႃးၸႂ်ဝူၼ်ႉၼၼ်ႉ ပေႃႇမႃးပေႃးၼႆ သဵင်ဢၼ်ၶႂ်ႈငိၼ်းၼၼ်ႉ ငိၼ်းမႃးၼႂ်းၸႂ်ႁႃႉ၊ ငိၼ်းမႃး။ ဢိူဝ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸႂ်ဝူၼ်ႉ။ ၸိူဝ်းၼႆႉႁွင်ႉ ၵႃႇမိသၼ်ႇတႃႇၼိဝႃႇရၼႃႇ။ ပေႃးၵုမ်ႇဝူၼ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉပေႃးၼႆ တြႃးဢမ်ႇပေႃႇလႆႈ တြႃးဢမ်ႇႁၼ်လႆႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ တႃႇတေပေႇပႃႉပႅတ်ႈ ၵႃႇမိသၼ်ႇတႃႇၼိဝႃႇရၼႃႇၼၼ်ႉၼႆႉ မၢႆၼိုင်ႈ ဢယေးယႂ်ႇသေပိူၼ်ႈ။ ပေႃးမႃးၼင်ႈၵၼ်တြႃးဝႃႈၼႆ ၸႂ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းလုၵ်ႉပၼ်ႇၼွၵ်ႈမၼ်းႁေ ၸႂ်ဢၼ်ဝႃႈမၼ်းလီၵူဝ်တၢၼ်ႇႁိုဝ်ၼိုင်ႈၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇဢီႈသင်ၼိုင်ႈ။ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ယေႃးၵီႇၶဝ်ၼင်ႈဝႆႉ ၵႃႈတီႈၼႂ်း ထမ်ႇမပိမၼ်ႇ ထမ်ႇမယူင်ႇလူင်ၼႆႉ တီႈၵျၢင်ႉၵမ်တြႃးၼႆႉ ၸႂ်ၼႆႉ ပွႆႇၵႂႃႇၵႃႈလႂ်ၼႆႉ ၸင်ႇမၼ်းတေၽႅဝ် ဢမ်ႇၽႅဝ်လႆႈ၊ ၽႅဝ်ၵူႈတီႈ ၽႅဝ်ၵႂႃႇ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈ ၼႂ်းဝဵင်း ၼႂ်းပွၵ်ႉ ၼႂ်းယွမ်ႇ ၼွၵ်ႈဝၢၼ်ႈ ၼွၵ်ႈမိူင်း ၽႅဝ်လႆႈၵူႈတီႈႁႃႉ၊ ၽႅဝ်လႆႈၵူႈတီႈ။ ၼႆႉဢီႈသင်ဝႃႈ ၸႂ်ၸၢမ်ႇဝူၼ်ႉၼၼ်ႉ ၽႅဝ်ၵႂႃႇ။ ၸိူဝ်းၼႆႉ ၸင်ႇႁွင်ႉဝႃႈ ၼိဝႃႇရၼ။ ႁွင်ႉဝႃႈသင်၊ ၵႂၢမ်းတႆးဝႃႈ ႁူႉ။ ႁူႉဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵႅတ်ႇဝႆႉႁႃႉ၊ ၵႅတ်ႇဝႆႉ ႁႄႉဝႆႉ တပ်ႉဝႆႉၼၼ်ႉ။ ႁူႉၼႆႉ ပဵၼ်ႁူႉထၢတ်ႈၼိုင်ႈ။ ၼႂ်းၵႃႈႁူႉထၢတ်ႈၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇဢီႈသင်ၼိုင်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇ မၢၼ်ႇၸမ်ႈ၊ မၢၼ်ႇၸမ်ႈ ႁူႉၸၵ်းႁိုဝ် မၢၼ်ႇၸမ်ႈ။ မၢၼ်ႇၸမ်ႈလူင်ၼႆႉ ထွင်ဝႆႉႁဵတ်းၼႆ ၼႂ်းမၢၼ်ႇၸမ်ႈၼႆႉ ၸင်ႇမီးသင်၊ မီးသင်ၼေႃႈ။ တၵႃႇပူႇယေႃးၵီႇလူင် ပေႃးၼႆ ပေႃးမႃးၸုၵ်းပၼ်ႇၼႃႈ မၢၼ်ႇၸမ်ႈၼႆႉ ပေႃးၼႆ ႁၢင်ႈပူႇယေႃးၵီႇ ပေႃႇဢမ်ႇပေႃႇ၊ ပေႃႇမႃးၼေႃႈ၊ ပေႃႇမႃးဢႃႈ။ ၼၢႆးယေႃးၵီႇမႃးၸုၵ်းၼႆၵေႃႈ ႁၢင်ႈၼၢႆးယေႃးၵီႇ ပေႃႇႁႃႉ ဢမ်ႇပေႃႇ။ ပေႃးၽႂ်မႃးၸုၵ်းဝႃႈၼႆ မီးသင်၊ မီးသင်။ မိူၼ်ၼင်ႇၼၼ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ မၼေႃးႁတ်ႉတယ ဢၸီႇတႃႇ ႁွင်ႉဝႃႈသင်၊ ၸႂ်သႂ်ၼေႃႈ။ ၸႂ်သႂ်ၼႆႉ မီးသင်လူင်ၼႆႉ ၸင်ႇမီးသင်၊ မီးသင်။ ပေႃးမႃးဝူၼ်ႉလႆႈ လုၵ်ႈၸၢႆးၵဝ်ဝႃႈၼႆ ႁၢင်ႈၽၢင်လုၵ်ႈၸၢႆး ပေႃႇမႃးၼၼ်ႉၼႆႁႃႉ။ ပေႃးမႃးဝူၼ်ႉလႆႈ ၵၢၼ်ၵဝ်ဝႃႈၼႆ ၼႃႈၵၢၼ် ပေႃႇမႃးၼႆႁႃႉ။ ပေႃးမႃးဝူၼ်ႉလႆႈ လွင်ႈတၢင်းၵေႃႉႁၵ်ႉဝႃႈၼႆၵေႃႈ ၵေႃႉႁၵ်ႉၼၼ်ႉ ပေႃႇမႃးၼၼ်ႉၼႆႁႃႉ။ ပေႃးမႃးဝူၼ်ႉလႆႈ ၵေႃႉဢၼ်ၸင်း ဢၼ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁၼ်ၵၼ်ၼႆၵေႃႈ ၸႂ်လမ် တေႃးသတေႃႇၵၼ် ၽိတ်းၵၼ်ဝႃႈၼႆၵေႃႈ ႁၢင်ႈၽၢင် ပေႃႇမႃးၼႆႁႃႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ မၼေႃးဢၸီႇတႃႇ ဝႃႈသင်၊ ၸင်ႇမီးသင်ၼေႃႈ။ ပေႃးဢႃႇယုင်ႇယိင်ႈ ဢၼ်မႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ပေႃႇႁႃႉ ဢမ်ႇပေႃႇ။ ၼႆႉၼႆႉ ဢီႈသင် ထၢတ်ႈတၽႃႇဝၼေႃႈ။ ထၢတ်ႈၸႂ်ၼႆႉ တင်းထၢတ်ႈဢႃႇယုင်ႇပၼ်ႇၼွၵ်ႈမၼ်းႁေ တင်းထၢတ်ႈၸႂ်ႁေ မႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉၺႃးၵၼ် ဢႃႇယုင်ႇပေႃႇႁႃႉ ဢမ်ႇပေႃႇႁႃႉ။ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးၵုမ်ႇပေႃႇယူႇၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးၼႆ ပဵၼ်ပႁိတ်ႉတပၼ်ႇၼွၵ်ႈမၼ်းမႃး ပေႃးၼႆ ပရမတ်ႉထ ပရမတ်ႉတြႃး ၸင်ႇတေပေႃႇ၊ ဢမ်ႇပေႃႇလူး။ မၼ်းယင်းပေႃႇပႅတ်ႈ ဢႃႇယုင်ႇပၼ်ႇၼွၵ်ႈဝႆႉဢႃႈ ၼေႃႈ။ ၸႂ်ၼႆႉ ပဵၼ်ဢၶၼ်ႇတ၊ ဢႃႇယုင်ႇပၼ်ႇၼွၵ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ထၢတ်ႈတုမ်ႉ၊ တုမ်ႉႁႃႉ တုမ်ႉႁႃႉ၊ သွင်ဢၼ်မႃးတုမ်ႉၵၼ် ပေႃးၼႆ ဢမ်ႇပေႃႇႁႃႉ။ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးၵုမ်ႇမိူဝ်းဝူၼ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉယူႇ ပေႃးၼႆ ၶၼ်ႇထႃႇဢသိ ၸင်ႇတေႁၼ်၊ ၺၢၼ်ႇဢတိၺၢၼ်ႇ ၸင်ႇတေမိူဝ်းႁူႉ၊ ႁူႉလႃႈ။ ၼၵူဝ်ႇပဵင်းၵူဝ် တပႃႇဝၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ ဢၸီႇတၼႆႉတႄႉ မီးသင် ၸိုၼ်ႈသႂ်၊ လေႃးၽမီး တေႃးသမီး မေႃးႁမီး မီး၊ ဢဝ်ပၼ်ႇၼွၵ်ႈမႃးသႂ်ႇႁေလႄႈ ၸင်ႇပေႃႇဝႆႉ။ ပွင်ႇၸႂ်ႁိုဝ်။ သမ်ႉထႅင်ႈပိူင်ၼိုင်ႈ သင်မၼ်းပဵၼ်ၵွၵ်းသႂ်ၵေႃႈ ဢဝ်ၼမ်ႉဢွၼ်ႇမႃးသႂ်ႇ၊ ၼမ်ႉသႂ်ဢွၼ်ႇမႃးသႂ်ႇ။ ၼမ်ႉသႂ်ပေႃးၼႆ ၸင်ႇမီးသီသင်၊ သႂ်သိူဝ်ႈႁိူင်းႁင်းမၼ်းႁိုဝ်၊ သႂ်သိူဝ်ႈႁိူင်းႁင်းမၼ်း မီး လမ်ၵေႃႈမီး လႅင်ၵေႃႈမီး ၽိူၵ်ႇၵေႃႈမီး ၶၢဝ်ၵေႃႈမီး ပဵၼ်ၼမ်ႉသႂ် ၼမ်ႉၸႅတ်ႈ ၼမ်ႉသၢင်ႇ ၼေႃႈ။ ၼႂ်းၵႃႈၼမ်ႉသႂ်ဢွၼ်ႇၼႆႉၼႆႉ ဢဝ်ဢၼ်သီလမ်ဢွၼ်ႇ မႃးပွႆႇႁႂ်ႈပေႃးၼႆ သီၼမ်ႉသႂ်ၼႆႉ ဢယွင်ႇၼမ်ႉသႂ်ၼႆႉ ဢမ်ႇႁၢႆႁႃႉ၊ ပဵၼ်ၼမ်ႉလမ်ဝႆႉႁႃႉ၊ ဢမ်ႇလမ်ႁႃႉ၊ လမ်ဝႆႉ။ ပေႃးဢဝ်ဢၼ်လႅင်မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇလႅင်ဝႃႈ၊ ပေႃးဢဝ်ဢၼ်သွမ်ႇမႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇသွမ်ႇဝႃႈ။ ၼၵူႇပီႇၸမၼ်းတႄႉ မီးဢီႈသင် ဢၼ်သႂ်။ ၸင်ႇဝႃႈ ပေႃးမႃးလေႃးပေႃးၼႆ ဢမ်ႇၽွၵ်ႈပျၢၼ်ႇၼႃႇ။ ပဵၼ်ၼၼ်ၼႃႇၵေႃႈ မၼေႃးဢၵျီႇထၢတ်ႈၼႆႉ သႂ်ယူႇၸိူင်ႉၼႆသေသေၼေႃႈ။ လေႃးၽ ၸႂ် ပေႃးလေႃးၽမႃးလေႃးၵေႃႈ ၸႂ်လေႃးၽဢမ်ႇပေႃႇႁႃႉ ၼေႃႈ။ လေႃးၽပေႃႇယဝ်ႉ တေႃးသမႃးလေႃးၵေႃႈ ၸႂ်တေႃးသ ပေႃႇႁႃႉ ပေႃႇႁႃႉ ၼမ်ႉလမ်မႃးယဝ်ႉ ၼေႃႈ။ လေႃးၽပေႃႇၼႆ ပဵၼ်ဢၼ်လႅင်၊ တေႃးသပေႃႇၼႆ ပဵၼ်ဢၼ်လမ် တူၺ်းၼႃႈၵူၼ်းႁဝ်းလႄႈ။ ပေႃးႁဝ်းမီးယၢၼ်ႇသူႇသင် မီးမႃႇၼတေႃးသသင်ပေႃးၼႆ ၼႃႈၸိုၼ်ႈတႃပၢင်ႇ ၼေႃႈ ပၢင်ႇဝႆႉႁႃႉ။ ပေႃးဝႃႈ ၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈၵေႃႉၼိုင်ႈ ထဵင်ၵၼ် ၺႃးၵၼ် ၽိတ်းၵၼ် ၽူဝ်မေးၵၼ်လႄႈသင် ပေႃႈမႄႈလုၵ်ႈၵၼ်လႄႈသင် တူၺ်းၵေႃႉၵၼ်လႄႈသင် ပိူၼ်ႈပႃႈၼွၵ်ႈလႄႈသင် လႆႈထဵင်ၵၼ် ၺႃးၵၼ် ၽိတ်းၵၼ် ၵႂၢမ်းၼမ်ၵၼ် ပေႃးၼႆ ၼႃႈပိင်ႇၵုတပႃႇဝ ၼႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇပိူင်ႈမႃးႁႃႉ၊ ဢမ်ႇၽွၵ်ႈပျၢၼ်ႇမႃးႁႃႉ၊ ၼႃႈၸႂ်လမ် ၼႃႈတေႃးသ ဢမ်ႇပေႃႇႁႃႉ။ ၸင်ႇမီး ပိင်ႇၵုတပႃႇဝမၼ်း မီးလူင် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈပႃႈၼွၵ်ႈၼၼ်ႉ မႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉသႂ်ႇ ဝႃႈၼႆ ဢမ်ႇၽွၵ်ႈပျၢၼ်ႇႁႃႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၼီႇဝရၼတြႃးၵေႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆဝႆႉၼေႃႈ။ ပိင်ႇၵုတပႃႇဝ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉတႄႉ သႂ်ယူႇသေႇသေႇ ယေႃးၵီႇၶဝ်တူၺ်းတီႈလဵဝ်။ ၸႂ်လေႃးၽမီးႁႃႉ၊ ၸႂ်ၶႂ်ႈလႆႈၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ၸႂ်ၶႂ်ႈၵႃႉ ၸႂ်ၶႂ်ႈၵၢႆ ၸႂ်ႁဵတ်းၼၼ် ၸႂ်ႁၵ်ႉ ၸႂ်ပႅင်း ၸႂ်ၸင်း ၸႂ်မီးႁိုဝ်။ မီးၼႆႉ ပေႃးဝူၼ်ႉၵႂႃႇဝူၼ်ႉမႃး ပေႃးဢၼ်ၼႆႉၸိုင် ၸႂ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ပိူင်ႈႁႃႉ ပိူင်ႈႁႃႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဵတ်းသင် မၼ်းၸင်ႇပိူင်ႈၼႆ ဢၼ်လေႃးမၼ်းမီးဢႃႈ၊ ဢမ်ႇလေႃးႁႃႉ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် သတိ ၼင်ႈၵၢၼ်တြႃး ၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼင်ႈၵၢၼ်တြႃး တူၺ်းၶၼ်ႇထႃႇပဵၼ်လူႉ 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 ပေႃးၶၼ်ႇထႃႇၼႆႉ တုၵ်ႉၶမႃးယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ တေႃးသဢွၼ်ႇမႃး လေႃးမႃး တြႃးၼႆႉ ၶႂ်ႈလႆႈၵေႃႈလႆႈ ဢမ်ႇလႆႈၵေႃႈယဝ်ႉဢႃႈ ၸႂ်တေႃးသဢွၼ်ႇ တီႈၵမ်ႇမႃးလႅင်မႃးၼေႃႈ။ ၸင်ႇမၼ်းမီးဝႆႉ မၼ်းမီးဝႆႉ တၢင်ႇၼွၵ်ႈတၢင်ႇတီႈၼၼ်ႉၵႃႈၼွၵ်ႈၼၼ်ႉ မႃးလေႃးႁႃႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ ဢႃႇယုင်ႇပႃႈၼွၵ်ႈႁူၵ်းပႃး ဢႃႇယုင်ႇၶၢမ်ႇပႃႈၼႂ်းႁူၵ်းပႃး ဢၶၢၼ်ႇထၢတ်ႈႁူၵ်းပႃး ဢတိုၵ်ႉထၢတ်ႈႁူၵ်းပႃး ၼေႃႈ။ ၵႃႈတီႈၼႆႈၼႆႉ ၸင်ႇၼႄဝႆႉယဝ်ႉ ၸၵ်ႉၶု သေႃးတ ၶႃႇၼ ၸီႇဝ ၵႃႇယ မၼ ၼႆႉ ဢၶၢၼ်ႇထၢတ်ႈ ၽွင်ႈဝႃႈႁင် မီးဝႆႉဢႃႈၵႃႈၼႆႉ ႁူ တႃ ၶူႈၼင် လိၼ်ႉ တူဝ် ၸႂ် မီးႁႃႉ။ ၵႂၢမ်းတႆးဝႃႈႁင် ႁူ တႃ ၶူႈၼင် လိၼ်ႉ တူဝ် ၸႂ် မီးႁႃႉ မီးႁႃႉ။ ၼႆႉ ထၢတ်ႈၶၢမ်ႇႁူၵ်းပႃး ၽွင်ႈဝႃႈႁင် ဢၼ်ဝႃႈႁဝ်းထွမ်ႇတြႃး ဢမ်ႇႁူႉၵႂၢမ်းပိူၼ်ႈ ဢမ်ႇႁူႉၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႆႉထွမ်ႇတြႃးႁင် ထွမ်ႇၵႂၢမ်းႁင် ၵႂၢမ်းတႆး ဢမ်ႇပွင်ႇတႆးႁႃႉ ပေႃးဢမ်ႇပွင်ႇတႆးၵေႃႈ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈႁဝ်းလၢတ်ႈဢဝ်ၶႄႇ ၼႆႉ ဢၶၢၼ်ႇထၢတ်ႈမီးဝႆႉ ဢတိဢၵျမီးႁႃႉ မီးဢႃႉ ၵမ်းၼႆႉ ဝႃႈတူၺ်းလူး ယူႇပႃႇယုင်ႇ သတ်ႉတႃႇယုင်ႇ ၵၼ်ႇထႃႇယုင်ႇ ယတႃႇယုင်ႇ ၽေႃးတပႃႇယုင်ႇ ထမ်ႇမႃႇယုင်ႇ မီးလၢႆပႃး ၼႆႉမီးပႃးၼေႃႈၶႃႈ မီးပႃးၼႆၶႃႈ မီးပႃးၼႆၵေႃႈ သွင်ဢၼ်သွင်ၼေႃႈ ၼႆႉ ယူႇပႃႇယုင်ႇ ႁၢင်ႈၽၢင်ႁေလႄႈ တႃ ၼႆႉပဵၼ်ယူႇပႃႇယုင်ႇ ၼႆႉပဵၼ်တႃ ၼေႃႈ ၶႃၼႆႉ ပေႃးၵႆၵၼ် ပေႃးၼႆ ၸင်ႇတေပေႃႇႁႃႉ ၸႂ်တႃ ပေႃႇ ပေႃးၶႃမႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉၵၼ် ပေႃးၼႆ ပေႃႇႁႃႉ တုမ်ႉတိူဝ်ႉ တီႈလဵဝ်ၼႆႉ တီႈတႃၼႆႉ မီးႁင်ၼေႃႈ ပေႃးယူႇပႃႇယုင်ႇ ႁၢင်ႈၽၢင်ဢွၼ် ဢုပမႃႇမၼ်း ၼႆႉ ဢီႈသင် ၽႂ်ႁူႉၸၵ်းၼႃႇလီႇ ၸႂ်ဢီႈသင် ၸႂ်တႃ ၼေႃႈ ၸႂ်တႃ ပေႃႇႁႃႉ ပေႃႇႁႃႉ ဢႃႇယုင်ႇၼႃႇလီႇၼႆႉ မႃးတုမ်ႉတႂ်ႈၼိူဝ် ၸႂ်တႃၼႆႉ ပေႃးၼႆ ထူပ်းတိုၼ်းမႅၼ်ႈၵၼ်ႁႃႉ ၸႂ်တႃ ၸႂ်ႁၼ် ပေႃႇႁႃႉ ၸႂ်ႁၼ် ပေႃႇယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ၽတ်ႉသ ထူပ်းၺႃး ဝေႇတၼႃႇ ႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈၸႃႉ ဢမ်ႇပေႃႇႁႃႉ။ ၼႆႉ ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈ ပေႃႇႁႃႉ ဢမ်ႇပေႃႇ။ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉသင်၊ ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈ ပေႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ တူၺ်းလူ ၼႂ်းတႃၼႆႉ ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ သတ်ႉတဝႃႇ ၽူႈယိင်း ၵူၼ်းၸၢႆး မီးႁႃႉ။ ၼႂ်းၼႃႇလီႇၼႆႉ ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ သတ်ႉတဝႃႇ ၽူႈယိင်း ၵူၼ်းၸၢႆး မီးႁႃႉ။ ၶႃသွင်ဢၼ် မႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉၵၼ်ၼႆႉ ၽတ်ႉသ၊ ၼႂ်းၽတ်ႉသ သၽေႃးတြႃးၼႆႉၵေႃႈ ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ သတ်ႉတဝႃႇ ၽူႈယိင်း ၵူၼ်းၸၢႆး မီးႁႃႉ။ မီး။ ပေႃးၼႆၼႆႉ ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶႃမႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉၺႃးၵၼ် ၸွင်ႇႁွင်ႉဝႃႈသင်၊ ၸၵ်ႉၶုင်ႇၸ၊ ဝႃႈလႆႈလူး၊ ၸၵ်ႉၶုင်ႇၸ၊ ၸၵ်ႉၶုင်ႇၸ၊ ပတိၸ်ႉၸ၊ ရူႇပေႇၸ၊ ၼႆႉ ႁၢင်ႈၽၢင် ရူႇပေႇၸ ၼေႃႈ။ ၸၵ်ႉၶုင်ႇၸ ပတိၸ်ႉၸ ရူႇပေႇၸ ၸၵ်ႉၶုဝိၺႃႇၼံ ၸႂ်တႃဢွၼ်ႇ ပေႃႇႁႃႉ ဢမ်ႇပေႃႇ။ ႁၼ်ဢဝ်ဝႃႈၼႆ ၸႂ်တႃပေႃႇယဝ်ႉ။ တေႇၼၼ်ႇ တိင်ႇၵတိ ၽတ်ႉတေႃး ၽတ်ႉတပိတ်ႉသယႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶႃမႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉၺႃးၵၼ်ၼေႃႈ ပႃးၼႆ။ ႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈၸႃႉ မီးဢႃႉ။ ႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈၸႃႉၼေႃႈ ၵျိူၵ်ႈဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ဢၼ်လီဢၼ်ၸႃႉ ပေႃးၼႆ ၽတ်ႉတေႃး ထူပ်းတိူဝ်ႉမႅၼ်ႈၵၼ်ယဝ်ႉ ၽတ်ႉတပိတ်ႉသယႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈထူပ်းတိူဝ်ႉမႅၼ်ႈၵၼ်ယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ပေႃႇမႃးဢီႈသင်၊ ဝေႇတၼႃႇ။ ဢမ်ႇလႆႈၶၢမ်ႇၸႃႉ။ ပေႃးမၼ်းလီၵေႃႈ ဝေႇတၼႃႇ၊ သုၶ။ ပေႃးမၼ်းၸႃႉၵေႃႈ တုၵ်ႉၶ။ ဢမ်ႇလီဢမ်ႇၸႃႉၵေႃႈ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇ။ ၼႆႉ ၵႃႈတီႈၼႆႈၼႆႉ ၸင်ႇၼႄဝႆႉဢီႈသင်ၼႆ ယေႃးၵီႇပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ ဢၼ်ဢႃးထုတ်ႉၵၢၼ်တြႃးၶဝ် ပေႃးၼႆ ဢၼ်ပေႃႇတီႈတႃတင်းမူတ်းၼႆႉၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းမိုၼ်းတူၺ်းယူႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၸိူဝ်းၼႆႉ ၸႂ်ဢၼ်ၸွႆႈမၼ်းမီးလူး၊ ႁၼ်လႆႈႁၼ်ဢုင်ႇႁိုဝ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵႂႃႇၸွႆႈသႂ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ၸင်ႇမီး။ ဢႃႇယုင်ႇသူႈသႂ်ႇႁႄႉလႄႈ ၵႂႃႇသႂ်ႇဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ မီး ႁၼ်လႆႈႁၼ်ဢုင်ႇ ၵူၼ်းၵၼ် ဢၢႆႈဢၢႆႈသၢမ်ပူႇၼၼ်ႉၼႆႉၼႆႉ ႁၼ်ဢုင်ႇမူတ်းမူတ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵႂႃႇတူၺ်းၵေႃႉၼႆႉလဵဝ်လဵဝ်ၼႆႉ ၸင်ႇမီး။ ၼၼ်ႉပဵၼ်ဢီႈသင်၊ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၵႃႈပဵၼ်တႃႁၼ်တင်းမူတ်းၼႆႉ တေလႆႈသုင်းၽျၢတ်ႈတႅပ်းတတ်းဝႃႈ ဢီႈသင်ပေႃးၼႆ ပေႃးပေႃႇတီႈတႃၼႆႉ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇဝေႇတၼႃႇ ႁွင်ႉဝႃႈ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇဝေႇတၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇဝေႇတၼႃႇ။ ယဝ်ႉ ပေႃးသမ်ႉ သူႈသူႈသႂ်ႇသႂ်ႇႁႄႉလႄႈ တူၺ်းယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ပေႃးၵႂႃႇမိူဝ်းႁၼ် မဵဝ်းဢၼ်လီၵူဝ်ၼၼ်ႉ ပေႃးၼႆ ၵူဝ်မႃး ပေႃးၼႆ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇဝေႇတၼႃႇ ၸင်ႇၸႂ်ႈဢဝ်ႁိုဝ်။ ၵမ်းၼႆႉ မဵဝ်းဢၼ်လီႁၵ်ႉလီၶႂ်ႈလႆႈ ပေႃးၼႆ သုၶဝေႇတၼႃႇ ဢမ်ႇပေႃႇႁႃႉ။ ပေႃးဝႃႈ သုၶဝေႇတၼႃႇ ပေႃးၼႆ သုၶမၼ်းႁၢင်ႈလီ မၼ်းၶႅမ်ႉလႅပ်ႈ ဢုပမႃႇ မၼ်းၵႂႃႇႁၼ်မွၵ်ႇဢွၼ်ႇႁၢင်ႈလီၼႆႉ ၸႂ်ၶႂ်ႈလႆႈမႃး သုၶဝေႇတၼႃႇ ၸႂ်ႈႁိုဝ်။ သုၶဝေႇတၼႃႇ ပေႃးၼႆ ပေႃးဝေႇတၼႃႇ ၶၢမ်ႇၸႃႉၼႆ ဝေႇတၼႃႇ ပိတ်ႉသယႃႇ တၼႃႇ မိုတ်ႈၵျိူၵ်ႈမႃးႁႃႉ မိုတ်ႈၵျိူၵ်ႈမႃးယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ဢေႃႈ မွၵ်ႇဢွၼ်ႇၼႆႉ ပႄႉႁၢင်ႈလီယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ဝေႇတၼႃႇ ပိတ်ႉသယႃႇ တၼႃႇ မိုတ်ႈၵျိူၵ်ႈၶႃႈ။ တၼႃႇ ပိတ်ႉသယႃႇ ဢုပႃႇတၼႃႇ ၸပ်းၸွႆးယဝ်ႉ ၸပ်းၸွႆးယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ဢုပႃႇတၼႃႇ ပိတ်ႉသယႃႇ ၵႃႇမၽဝေႃး မွၵ်ႇဢွၼ်ႇလူင်ၼႆႉ ႁၵ်ႉႁႄႉ ႁဵတ်းသင် ဢဝ်ပၵ်းဢႃႉ ဢမ်ႇၼၼ်လႄႈ ႁၵ်ႉႁႄႉ ၶႂ်ႈမိူဝ်းလူႇ ပေႃႇႁႃႉ ပေႃႇႁႃႉ ပေႃးဢမ်ႇႁၼ် ပေႃးၼႆ ၸၢင်ႈလီပေႃႇ ၸၢင်ႈဝႃႈ ပေႃးပဵၼ်တႃႇမၢၼ်ႇ ယူႇယူႇၸိူင်ႉၼႆတႄႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇ။ ပေႃးမၼ်းသမ်ႉမိူဝ်းႁၼ် ပေႃးၼႆၸိုင် ၶႂ်ႈလႆႈ ၶႂ်ႈပဵၼ် ၶႂ်ႈမီး ပေႃးၼႆ ပဵၼ်သုၶဝေႇတၼႃႇ။ ပေႃးသုၶဝေႇတၼႃႇ ပေႃးၼႆ လေႃးၽၵိလေႇသႃႇ ၶဝ်ႈဢမ်ႇၶဝ်ႈ ၼႆ လေႃးၽၵိလေႇသႃႇၵေႃႈ ပဵၼ်မၼ်း တၼ်ႇႁႃႇၵေႃႈ ပဵၼ်မၼ်း ၼႆ လေႃးၽၵိလေႇသႃႇ ပဵၼ်တၼ်ႇႁႃႇယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈ ၵပ်းႁႃႉဢမ်ႇၵပ်း သိုပ်ႇႁႃႉဢမ်ႇသိုပ်ႇ ၵႃႈတီႈၼႆႈၼႆႉ ပေႃးၼႆ တေလႆႈႁဵတ်းသင် ယေႃးၵီႇပုၵ်ႉၵူဝ်ႇၶဝ် ပေႃးၼႆ ဢေႃႈ ယူႇဝႃႈ ယုင်ႈႁၢင်ႈၽၢင် တင်းတႃ ႁဝ်းပေႃးပဵၼ်ၵူဝ်တူၺ်းတႄႉ လူင်းဝႃႈလႄႈ လူင်းဝႃႈၵႃႈတၢင်းၵေႃႈ တူၺ်းမွၵ်ႇ ပေႃးတႃလႄႈတင်းမွၵ်ႇၼႆႉ ၵေႃႈမိူဝ်းတုမ်ႉတိူဝ်ႉၺႃးၵၼ်ဝႃႈၼႆ ၸႂ်ႁၼ်ပေႃႇႁႃႉဢမ်ႇပေႃႇ။ ဢေႃႈ ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈ ပေႃးၼႆ ဢဝ်ၺၢၼ်ႇၶဝ်ႈၵမ်းလဵဝ်ၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၼႆႉ ႁၢင်ႈလီဢၼ်ဝႃႈ တေမႃးဢမ်ႇမႃး ႁၢင်ႈၸႃႉဢၼ်ဝႃႈ တေမႃးဢမ်ႇမႃး မွၵ်ႇတၵႃႉမွၵ်ႇ ဢၼ်မီးယူႇၼႂ်းၸႂ်ၼႆႉ ဢၼ်ႁၢင်ႈလီမီး ဢၼ်ႁၢင်ႈၸႃႉမီး ဢၼ်ႁဝ်းၵျိူၵ်ႈၵေႃႈတေမီး ဢၼ်ႁဝ်းဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈၵေႃႈတေမီး ပေႃးၵႂႃႇႁၼ်ဢၼ်ႁဝ်းၵျိူၵ်ႈၼၼ်ႉ ပေႃးၼႆ ပဵၼ်ႁႃႉ တၼ်ႇႁႃႇ သုၶဝေႇတၼႃႇ ၸႂ်ႈ သုၶဝေႇတၼႃႇ ပေႃႇယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ဝေႇတၼႃႇ ပေႃႇယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ တၼ်ႇႁႃႇမႃး ဢူဝ်း မွၵ်ႇဢၼ်လူင်ၼႆႉ ပႄႉႁၢင်ႈလီ မွၵ်ႇမဵဝ်းၼႆႉ ပႄႉႁၢင်ႈလီ ပႄႉလီၶႂ်ႈလႆႈ ပေႃးၼႆ မႃးႁႃႉ တၼ်ႇႁႃႇ ဢုပႃႇတၢၼ်ႇ ၼေႃႈ။ ပေႃးၵႂႃႇဢဝ်မႃးယဝ်ႉ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ၵႃႇယၵမ်ႇ ဝၸီႇၵမ်ႇ မၼေႃးၵမ်ႇ ၵမ်ႇသၢမ်ပႃးၵေႃႈ မိူဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်မၼ်းၼႃႇ ပေႃးၼႆ ၵမ်ႇမျွၵ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇမျွၵ်ႈ၊ မျွၵ်ႈဢႃႈ။ ၼႆႉ သင်သမ်ႉဝႃႈ လူင်းၵႂႃႇ ၵႂႃႇမိူဝ်းႁၼ် ဢၼ်လီၵူဝ် ဢၼ်လီယၢင်ႈ ပေႃးၼႆ တင်းတႃႁႂ်ႈလႄႈ တင်းၵႂႃႇမိူဝ်းႁၼ် ဢၼ်လီၵူဝ် ဢၼ်လီယၢင်ႈ ပေႃးၼႆ တုၵ်ႉၶဝေႇတၼႃႇ ပေႃႇႁႃႉ ဢမ်ႇပေႃႇ။ ပေႃႇယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ၸင်ႇလီၶႂ်ႈလႆႈ ၸင်ႇလီၶႂ်ႈယိပ်း ၸႂ်ၵူဝ်ပေႃႇဢမ်ႇပေႃႇ ၸႂ်လီယၢင်ႈ ဢေႇၸဵတ်ႇပေႃႇဢမ်ႇပေႃႇ ပေႃးဝႃႈပေႃႇ ပေႃးၼႆ တေႃးသၵိလေႇသႃႇ ၶဝ်ႈဢမ်ႇၶဝ်ႈ တေႃးသၵိလေႇသႃႇ ၶဝ်ႈယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ တေႃးမၼတ ၸႂ် ပေႃးတေႃးမၼတ တေႃးသၵိလေႇသႃႇ ၶဝ်ႈယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ သေႃးၵ မႃးၸွမ်း မႃးၸွမ်း လီၵူဝ်ၼႆႉ လီႁႅၼ်းၼႆႉ လီတိုၼ်ႇၼႆႉ လီၽႃႈၼႆႉ လီယၢင်ႈၼႆႉ လီဢေႇၸဵတ်ႇၼႆႉ သေႃးၵ မႃးႁႃႉ သေႃးၵ ပရိတေႇဝ ဢုပႃႇယႃႇတႃႇ ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈ ပေႃႇႁႃႉ ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈ ပေႃႇလၢႆလၢႆ ၸႂ်ႈၵိလေႇသႃႇၶဝ်ႈ ထၢင်ႇၸႅင်ႈႁႃႉ။ ၼႆႉ လၢတ်ႈလူၺ်ႈဢီႈသင် လၢတ်ႈလူၺ်ႈတႃ လၢတ်ႈလူၺ်ႈတႃ ဢၼ်လဵဝ်ၵူၺ်းႁိုဝ်။ ပေႃးလၢတ်ႈလူၺ်ႈတႃဢၼ်လဵဝ် ပေႃးၼႆ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ပွင်ႇၵႂႃႇမူတ်းႁႃႉ။ ပေႃးမီးဢွၵ်းဢေႃၺၢၼ်ႇ ပေႃးၼႆ ဝူၼ်ႉၵႂႃႇၸွမ်း ၵူႈဢၼ် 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 ပေႃးၼႆ မၼ်းပဵၼ်ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈ ပေႃႇႁႃႉ။ ယိင်ႈဝၼ်းတင်းဝၼ်းတင်းဝၼ်း မိူဝ်ႈၼႆႉ တႄႇဢဝ်မိူင်းလႅင်းမႃး ပေႃးၼႆၼႆႉ ဢၼ်တီႈပေႃႇယူႇတင်းဝၼ်းၼႆႉ မီးဢီႈသင် ပေႃးၼႆ မီးႁူၵ်းပႃးၼႆႉၵူၺ်း ၼေႃႈ မီးလၢႆပႃး ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ၸင်ႇႁွင်ႉဝႃႈဢီႈသင် ဢႃႇယတၼ ၵႃႈႁိုဝ် မီးၵႃႈႁိုဝ် 12 ဢႃႇယတၼ 12 ၼေႃႈ။ ၼႆႉမီးၵႃႈႁိုဝ် ႁူၵ်းပႃး ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် သီႇ ႁႃႈ ၼေႃႈ ႁူၵ်း ပွင်းၵၼ်ၼႆႉ ဢႃႇယတၼ 12။ ၼႂ်းဢႃႇယတၼ 12 ၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ ဢဝ်ၺၢၼ်ႇတူၺ်း ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ သတ်ႉတဝႃႇ ၽူႈယိင်း ၵူၼ်းၸၢႆး ၵဝ်မႂ်း မီးႁႃႉ။ ထၢင်ႇၸႅင်ႈႁႃႉ ပေႃးမေႃထၢင်ႇၸႅင်ႈ ဝႃႈၼႆ ဝႃႈၼႆ သၵ်ႉၵႃႇယတိတ်ႉထိ ၵဝ်ႁၼ်ႁႃႉ ဢႃႇယုင်ႇတိူဝ်ႉတိူဝ်ႉ တုမ်ႉတိူဝ်ႉၵၼ်ႁႃႉ ပွင်ႇၸႂ်ႁႃႉ ဢမ်ႇပွင်ႇ။ ၵဝ်ႁၼ်ႁႃႉ ဢႃႇယုင်ႇတိူဝ်ႉၵၼ်ႁႃႉ ၼႆႉ ပေႃးၺၢၼ်ႇၶဝ်ႈ ပေႃးၼႆ ၵိလေႇသႃႇပဵၼ် ပဵၼ်။ ပေႃးၺၢၼ်ႇၶဝ်ႈ ပေႃးၼႆ မႅတ်ႉၺၢၼ်ႇပဵၼ် ပဵၼ် ဝိပသ်သၼႃႇၺၢၼ်ႇ မႅတ်ႉၺၢၼ်ႇၶဝ်ႈယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ၵိလေႇသႃႇ ၸင်ႇတေၸၢင်ႈမႃး။ ပေႃးဢမ်ႇၸၢင်ႈမႃး ပေႃးၼႆ ၵႃႈတီႈၼႆႉ မႅတ်ႉသဵတ်ႉ ဢၼ်ဝႃႈ ဢမ်ႇၶဝ်ႈႁႃႉ။ ႁၼ်ဢဝ်ၵမ်းၼႆႉ ဢေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵဝ်ၸႂ်ႈမႂ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈပုၵ်ႉၵူဝ်ႇသတ်ႉတဝႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸႂ်သေၼႆႉ ဢၼ်ၵႂႃႇဢပႄႇငရၢႆးၼႆႉၼေႃႈ ၵဝ်ႁၼ် ဢၼ်ဝႃႈၼႃႇ ပဵၼ်ၽႂ် တိတ်ႉထိ ၼေႃႈ။ ၵဝ်ႁၼ် ပေႃးၼႆ တိတ်ႉထိ ဢမ်ႇပဵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးၺၢၼ်ႇၶဝ်ႈၵႃႈၼႆႉ ပေႃးၼႆၼႆႉ ဢေႃႈ တႃလႄႈ ယူႇပႃႇယုင်ႇ ထူပ်းတိူဝ်ႉၺႃးၵၼ်လူင်ၼႆႉ ၸႂ်ႁိုဝ် ႁႃတေလူဝ်ႇ ၸႂ်ႁၼ် ၸႂ်ႁၵ်ႉ ၸႂ်ပႅင်း ၸႂ်ၶႂ်ႈလႆႈ မီးႁႃႉ။ ၸႂ်ၵူဝ် ၸႂ်ႁႄ ၸႂ်လီယင်ႈ ၸႂ်ဢေႇၸဵတ်ႇ မီးႁႃႉ။ မၼ်းပေႃႇမႃးၵႃႈၼႆႉၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ ဢဝ်ၺၢၼ်ႇၶဝ်ႈဝႃႈၼႆၼႆႉ ၸႂ်ႁၼ်ဢွၵ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ႁႄလူႉႁႄၶျူၵ်ႈႁႄ ပဵၼ်ႁႄလူႉႁႄၶျွၵ်ႈႁႄ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈဢီႈသင် ယုၵ်ႉတြႃးထူပ်းတိူဝ်ႉမႅၼ်ႈၵၼ် ယိုၼ်ႈမိၼိတ်ႉ ယိုၼ်ႈသႅၵ်ႉၵၼ်ႇ ၸူဝ်ႈၽႅပ်ႉတႃယိုင်ႈၵမ်းၼႆႉ ၵတိမၼ်း 5000 ၵတိၵႃႈႁိုဝ်။ ၵတိဢီႈသင်ပေႃးၼႆ ပဵၼ် 5000 လူႉ 5000 ၵတိ 5000 ပဵၼ်ၵႂႃႇလူႉၵႂႃႇ ၸူဝ်ႈၽႅပ်ႉတႃဝႆႉၼႆႉ ၽႂ်ဢႃႈ လူႉ ပဵၼ်လူႉၵႂႃႇ ၵတိမၼ်း 5000 ဝႃႈၸႂ်ႁၼ်ပေႃႇယိုင်ႈၵမ်း ၼေႃႈ။ ၸႂ်ႁၼ်ပေႃႇယိုင်ႈၵမ်း ပေႃးၼႆ လူႉၵႂႃႇ ၵတိဢီႈသင်ၵႃႈႁိုဝ် 5000။ ၵမ်းၼႆႉ ၸႂ်ႁူႉဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈၸႃႉ ပဵၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ၼႆၼႆႉ ၸႂ်ဢၼ်ၵေႃႈ မိူဝ်ႈႁူႉၸွမ်းၼၼ်ႉသမ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၵႂႃႇလူႉၵႂႃႇ ၸႂ်ပဵၼ်လူႉၼႆႉ ယိုင်ႈၵမ်းၼႆႉ ၸူဝ်ႈၽႅပ်ႉတႃ ၸူဝ်ႈလဵၼ်ႈမိုဝ်းဢွၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၵတိမၼ်း 200000 ပဵၼ်ၼႃႇ ပဵၼ်ၼႃႇ။ ၵတိ 5000 ၵတိ 200000 ပဵၼ်ႁဵတ်းလူႉႁႄ ၺၢၼ်ႇႁဝ်း ဢမ်ႇၶိုတ်းလႆႈတႃႇၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ၸူဝ်ႈပဵၼ်လႄႈ ၸူဝ်ႈလူႉ ၸူဝ်ႈလူႉၵႂႃႇၼႆႉ ဢမ်ႇၶိုတ်းႁႃႉ ၶိုတ်းႁႃႉ ဢမ်ႇႁၼ်ႁႃႉ။ ပေႃးႁၼ်မႅၼ်ႈၸိူင်ႉၼႆ မိူဝ်ႈႁဝ်းႁၼ်ယူႇၼၼ်ႉ ပေႃးၼႆ ၸႂ်ၶႂ်ႈလႆႈ ၸႂ်သႃႇယႃႇ ၸႂ်ၼႅတ်ႈသၢၵ်ႈ ပေႃးၺၢၼ်ႇၶဝ်ႈ ပေႃးၼႆ ၸင်ႇလီမႃး။ ဢေႃႈ ၼႆႉ ဢၼ် တၢင်းတႃႁႄ တၢင်းႁၢင်ႈၽၢင်ႁႄ ၵႂႃႇထူပ်းတိူဝ်ႉၺႃးၵၼ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵဝ်လူင် ပေႃးၼႆ တိတ်ႉထိ ဢမ်ႇပႄႇႁႃႉ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵဝ် ပေႃးၼႆ တိတ်ႉထိ ၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၼႆႉ ပေႃးမႃးဢဝ်ၼႂ်း ပိၺ်ႇၺႃႇ ပရမတ်ႉ ၼေႃႈ ပိၺ်ႇၺႃႇၼႆႉ ပရမတ်ႉ ၼႆႉ ပရမတ်ႉထတၸ်ႉၸ ဢၼ်မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈ ၼေႃႈ မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈႁႃႉ မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈႁႃႉ။ တႃ ႁၢင်ႈၽၢင် ၼႆႉပဵၼ်ပရမတ်ႉထတၸ်ႉၸ ၼေႃႈ။ ၵဝ် မႂ်း ပဵၼ်ဢီႈသင်၊ ပိင်ႇၺႃႇ သမုတိယတၸ်ႉၸ ပဵၼ်ၼႃႇ။ သမုတိယတၸ်ႉၸ ဢၼ်ႁဝ်းယူႇမႃး ဢမ်ႇႁူႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်သမုတိယတၸ်ႉၸ။ ပေႃးႁၼ်ၵေႃႈၶႂ်ႈလႆႈ ပေႃးႁၼ်ၵေႃႈၶႂ်ႈၵိၼ် ပေႃးႁၼ်ၵေႃႈၶႂ်ႈၼူမ် ၸိူဝ်းၼႆႉပဵၼ်ဢီႈသင်၊ သမုတိယတၸ်ႉၸ။ ပေႃးမႃးႁၼ်ဝႃႈၼႆ ဢေႃႈ ၼႆႉႁၢင်ႈၽၢင် ၼႆႉပဵၼ်တႃ ၶႃႈမိူဝ်းထူပ်းတိူဝ်ႉၵၼ် ဝႃႈၼႆ ၸႂ်ဢၼ်ၼႆႉပေႃႇ ဢၼ်ၼႆႉပေႃႇ ဝႃႈဝေႇတၼႃႇ တီႈဢဝေႇတၼႃႇ တၼ်ႇႁႃႇ ဢုပႃႇတၢၼ်ႇပေႃႇ ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈပေႃႇ။ ပေႃးဝႃႈၺၢၼ်ႇၵၼ်ၼႆ မႃးႁၼ်ဢဝ်ဝႃႈၼႆ တၼ်ႇႁႃႇၵေႃႈမႃး ဢုပႃႇတၢၼ်ႇၵေႃႈမႃး ၵၢမ်ႇၵေႃႈမႃး ဝႃႈၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢီႈသင်၊ ၺၢၼ်ႇၶဝ်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢီႈသင်၊ ၺၢၼ်ႇၶဝ်ႈ ဝႃႈၼႆ တိတ်ႉထိလူင်ၼႆႉ တၢႆဢမ်ႇတၢႆ၊ တိတ်ႉထိလူင်ၼႆႉ တၢႆဢဝ်ဝႃႈၼႆ ဢပႄႇလီႇပႃႇ ပိၵ်ႉဢမ်ႇပိၵ်ႉ ပွင်ႇႁႃႉ ပွင်ႇ။ ႁဵတ်းၵၢၼ်တီႈႁၢင်ႈၼင်ႇ ႁႂ်ႈလႆႈလပ်းတႃ သူႇသျႄႇ သူႇသျႄႇယူႇၼႆႉ တၢင်းၺၢၼ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ၵႂႃႇဢၼ်ၵႃႈႁိုဝ်ၼႆႉ ၵႂႃႇႁႃႉ ၵႂႃႇႁႃႉ။ ၺၢၼ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးၼႆ ပေႃးဢမ်ႇသိၵႃႉသြႃႇသမႃး ဢမ်ႇသိၵႃႉပိင်ႇၺႃႇသီႇ ပေႃးၼႆ ၸင်ႇတေလႆႈ။ ၸွင်ႇႁဝ်းၵိူတ်ႇတႄႉၵိူတ်ႇမႃးဢေႃႈ ၺၢၼ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇပႃးမႃးလူး။ ၼေႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ တူႇတေႃႇသိၵမျၢတ်ႈတယႃႇၼႃႇၼႃႇ ပေႃးထွမ်ႇတြႃးဝႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးႁႃႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဵတ်းသင် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းသိၵပ်ႉသြႃႇသမႃး သိၵပ်ႉပိင်ႇၺႃႇသီႇ သူႇတေႃႇၵွင်းဢႃႈ ပေႃးၼႆ တြႃး သၸ်ႉၸႃႇတြႃး ဢၼ်မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈ လႆႈငိၼ်းႁႃႉ။ ပေႃးငိၼ်းဢႃႈ ပေႃးၼႆ လွင်ႈတႃႇတေၵျၢင်ႉၵမ်ၼၼ်ႉ ၵျၢင်ႉၵမ်လႆႈႁႃႉ။ ၵျၢင်ႉၵမ်ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁဵတ်းသင်ၼႆ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈယဝ်ႉ ၵႂႃႇမိူဝ်းႁၼ် တၢင်းယူႇဝႃႇယူႇႁၢင်ႈၽၢင်ႁႄ တၢင်းတႃ ထူပ်းတိူဝ်ႉမႅၼ်ႈၵၼ် ဢေႃႈ ၼႆႉ သၵ်ႉၶုတမ်ႇၽတ်ႉတ ၼေႃႈ သၵ်ႉၶုတမ်ႇၽတ်ႉတ ၽတ်ႉတဝိၸေႇယ။ သမ်ႉၶိုၼ်းတူၺ်းၺၢၼ်ႇၼေႃႈ ဝေႇတၼႃႇတီႈပွမ်ႇပေႃႇ ဢေႃႈ ဢၼ်ၶႂ်ႈလႆႈ ဢၼ်လီႁၵ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ဝေႇတၼႃႇလူင်။ ပေႃးမႃးတူၺ်း ဝေႇတၼႃႇမီးႁႃႉ မၼ်းမီးသၽေႃးဝႆႉ မီးသင် သၽေႃးၼႆႉ ပဵၼ်ပိူၼ်ႈႁွင်ႉသင် ထမ်ႇမ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉသင် ထမ်ႇမသၽေႃးတြႃး။ မီးသၽေႃးတြႃးလၢႆလၢႆၵေႃႈ ၸင်ႇမီးတူဝ်မၼ်းၼႃႇ မီး ၶႂ်ႈလႆႈၼႆၵေႃႈ ၸင်ႇမီးတူဝ်ႁႃႉ လီၵူဝ်ၼႆၵေႃႈ ၸင်ႇမီးတူဝ်ႁႃႉ။ ၸိူဝ်းၼႆႉ ထမ်ႇမသၽေႃးတြႃး ၼေႃႈ ထမ်ႇမတ ထမ်ႇမႃႇၼုထမ်ႇမပတိပတိယ ထမ်ႇမတတိပထၢၼ်ႇ ဝႃႈၼၼ်ၼေႃႈ။ ထမ်ႇမတတိပထၢၼ်ႇ လုၵ်ႉၵႃႈလႂ်မႃး ဝႃႈၼႆ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ် ထမ်ႇမသၽေႃးတြႃးလူင်၊ လၢဝ်ႁႃႉ မူၼ်းႁႃႉ လႅင်ႁႃႉ ၶဵဝ်ႁႃႉ ၸင်ႇမီး၊ မီးယင်း ၸႂ်ႁႄႉ တၢင်းႁၢင်ႈၽၢင်ႁႄႉ ထူပ်းတိုၵ်ႉၺႃးၵၼ် ပဵၼ်ၽတ်ႉတ၊ ဢၼ်လႆႈႁူႉၸၵ်း လွင်ႈလီလွင်ႈၸႃႉ ပဵၼ်ဝေႇတၼႃႇ၊ ဢၼ်မိူဝ်းသႃႇယႃႇ ပဵၼ်တၼ်ႇႁႃႇ၊ ဢၼ်မိူဝ်းၸပ်းၸွႆး ပဵၼ်ဢုပႃႇတၢၼ်ႇ၊ ၸိူဝ်းၼႆႉ ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈ ဢမ်ႇသၢတ်ႇ ဢမ်ႇသိုပ်ႇႁႃႉ။ ပေႃးမိူဝ်းႁၼ်ၵႃႈၼႆႉ ပေႃးၼႆ တၢင်းႁၢင်ႈၽၢင်ႁႄႉ တၢင်းတႃ ထူပ်းတိုၵ်ႉၺႃးၵၼ် ပေႃးၼႆ ပဵၼ်ၽတ်ႉတ ၼေႃႈ။ ၸႂ်ၶႂ်ႈလႆႈ ၼေႃႈ၊ တူၺ်းလူ မီးႁႃႉ ၸႂ်ၶႂ်ႈလႆႈ၊ ၸႂ်လီႁႃႉ။ ပေႃႇႁႃႉ ဢမ်ႇပေႃႇ၊ ပေႃႇယဝ်ႉ ဢမ်ႇလူႉႁႃႉ၊ ႁၼ်မၼ်းပဵၼ်ၵႂႃႇ လူႉၵႂႃႇ ဢမ်ႇမီးလူင် မီးသၽေႃးတြႃးၵူၺ်း ပေႃးၼႆ ဝိပသၼႃႇ ဢမ်ႇၶဝ်ႈႁႃႉ၊ မႅတ်ႈၶဝ်ႈ၊ ဝိပသၼႃႇမႅတ်ႈ ၸႂ်ႈ၊ ဝိပသၼႃႇမႅတ်ႈၶဝ်ႈယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ တမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ တမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပ တမ်ႇမႃႇဝႃႇယႃႇမ တမ်ႇမႃႇတတိ တမ်ႇမႃႇသမႃႇထိ ဢမ်ႇၶဝ်ႈႁႃႉ ၵႃႈၼႆႉ၊ မၵ်ႉၵင်ႇပႅတ်ႇ မၵ်ႉၵင်ႇႁႃႈပႃး ဢမ်ႇၶဝ်ႈႁႃႉ၊ မၵ်ႉၵင်ႇႁႃႈပႃး ၶဝ်ႈယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ၵႃႈတီႈၼၼ်ႈၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်ယူႇ လူႉယူႇ တီႈၼႃႈတီႈတႃ ဢၼ်မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ထမ်ႇမသၽေႃးတြႃးၼႆႉ မၼ်းပဵၼ် တုၵ်ႉၶတၸ်ႉၸႃႇ။ ႁၢင်ႈၽၢင်ၵေႃႈ ပဵၼ် တုၵ်ႉၶတၸ်ႉၸႃႇ၊ တႃၵေႃႈ ပဵၼ် တုၵ်ႉၶတၸ်ႉၸႃႇ၊ ထူပ်းၺႃးၵၼ်ၵေႃႈ ပဵၼ် တုၵ်ႉၶတၸ်ႉၸႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးၸွမ်းၵႂႃႇ ဢၼ်ႁဝ်းၸွမ်းမႃး လွင်ႈတႃလႄႈ ႁၢင်ႈၽၢင် ထူပ်းတိုၵ်ႉၺႃးၵၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းလႆႈၶၢမ်ႇတုၵ်ႉၶမႃးၵႃႈႁိုဝ်ၼႆ ထၢင်ႇၸႅင်ႈႁႃႉ၊ လႆႈၶၢမ်ႇႁႃႉ ဢမ်ႇလႆႈၶၢမ်ႇႁႃႉ။ ၼႂ်းလေႃးၵႃႉလူင်ၼႆႉ ၼႂ်းလေႃးၵႃႉလူင် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢီႈသင်၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈတႃၵႂႃႇမိူဝ်းႁၼ်ၼႆႉ ပၼ်တုၵ်ႉၶ ဢမ်ႇပေႃးႁႃႉ၊ ဢမ်ႇလႆႈၶၢမ်ႇမႃး။ တၼ်ႇတရႃႇ ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈ တၼ်ႇတရႃႇၼႆႉ တၼ်ႇတရႃႇ ၸင်ႇၸင်ႇယဝ်ႉ ယိင်ႈဝၼ်းပေႃႇလၢႆပေႃႈ၊ ပေႃႇတႄႉပေႃႇယဝ်ႉ ၺၢၼ်ႇၸင်ႇၶဝ်ႈႁိုဝ်၊ ၺၢၼ်ႇၶဝ်ႈႁႄႉ ပွၵ်ႈဝႃႈၼႆႉ ပဵၼ်လေႃးၽ ပဵၼ်တေႃးသ ပဵၼ်မေႃးႁ၊ မိူဝ်းႁၼ်ႁႄႉ ပဵၼ်လေႃးၽ၊ မိူဝ်းႁၼ်ႁႄႉ ပဵၼ်တေႃးသ ပဵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးလေႃးၽ တေႃးသ မေႃးႁ ဝႃႈၼႆ ၵိလေႇသႃႇၶဝ်ႈတိၵ်းတိၵ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁိုဝ်၊ ၵိလေႇသႃႇၶဝ်ႈတိၵ်းတိၵ်း ဝႃႈၼႆ တၢင်းၵႂႃႇ ဢပႄႇငရၢႆးၼႆႉ ပႃးၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼႆႉ၊ ပႃးၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈ။ ၼႆႉ ၵႂႃႇၵႃႈၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးယိင်ႈဢၼ်ၼႆႉ တၢၼ်ႇၽူဝ်းမီးၵႃႈႁိုဝ်ၼႆႉ ၼေႃႈ။ ႁဵတ်းၶႃႈၼႆႉလႄႈဝႃႈ မၼ်းပိၵ်ႉငရၢႆးၶႃႈႁႃႉ။ ပေႃးသမ်ႉမႃးႁဵတ်းၸေႃးတၵထႃႇမၼ်းၵေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးဝႆႉ ၼွင်ၼမ်ႉလူင် ၽၢႆႇၼႆႉ 40 ဝႃး၊ ၽၢႆႇၼႆႉ 40 ဝႃး ပတ်ႉလႄႇ ၼေႃႈ။ တၢင်းလိုၵ်ႉမၼ်းၵေႃႈ 40 ဝႃး ၼေႃႈ။ ၼမ်ႉၼႆႉ သႂ်ႇဝႆႉတဵမ်ပိၵ်ႉဝႃႈၼႆ ၼမ်ႁႃႉ ၼမ်ႁႃႉ၊ ၼမ်တႃႇၼႆႉ ၼေႃႈ၊ ၼမ်တႃႇၼႆႉ ဢေႃႈ။ ၼမ်ႉၼမ်တႃႇၼႆႉၼႆဝႃႈ ဢဝ်ပၢႆယႃႈသႆးဢွၼ်ႇ မႂ်ၼိုင်ႈ။ ႁူႉၸၵ်းႁႃႉ ယႃႈသႆး။ ဢဝ်ပၢႆယႃႈသႆးဢၼ်ၼႆႉ မႃးၸုပ်ႉဢဝ်ၼႂ်းၼမ်ႉဢၼ်ၼႆႉ ၽႅတ်ႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇၵမ်းၼိုင်ႈ ၼေႃႈ၊ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈ။ ၸုပ်ႉထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ ၽႅတ်ႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇ သွင်ပွၵ်ႈ။ ၸုပ်ႉထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ ၽႅတ်ႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇ သၢမ်ပွၵ်ႈ။ ၸုပ်ႉထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ ၽႅတ်ႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇ သီႇပွၵ်ႈ ၼေႃႈ။ ပေႃးဢဝ်မၢၵ်ႇတႃၼိူဝ်ႉ မၢၵ်ႇတႃၼင်တူၺ်းတႄႉ ၸၢင်ႈတေႁႅင်ႈလႆႈႁႃႉ။ ၼႆႉၼႆႉ ၺၢၼ်ႇတြႃးၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ၼေႃႈ။ ၵိလေႇသႃႇလူင် ဢၼ်ၼမ်တႃႇၼမ်ႉၼွင် 40 ဝႃး ပတ်ႉလႄႇၼႆႉ ပဵၼ်ၵိလေႇသႃႇ ၼေႃႈ။ ဝိပသၼႃႇ ပၢႆယႃႈသႆးဢၼ်ၼႆႉ မႃးႁၼ် ၼေႃႈ ပဵၼ်လူႉ ၸူႉတိၵ်းတိၵ်း ၼေႃႈ။ သေႃးတႃႇပတ်ႉတိမႄႈ သေႃးတႃႇပတ်ႉတိၽူဝ်ႇ ၽႅဝ်ၵႂႃႇယဝ်ႉ ၵိလေႇသႃႇ ၵၢၼ်ႉသၢင်ႇယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ၼိုင်ႈ ၽႅတ်ႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇ ၼေႃႈ။ ၶမ်ႈၸိုၼ်းထႅင်ႈ ၸူႉထႅင်ႈ ပဵၼ်လူႉ ၶၼ်ႇထႃႇပဵၼ်လူႉ ယူႇၼႃႇမူႇၸွမ်း၊ ၶၼ်ႇထႃႇပဵၼ်လူႉ ယူႇၼႃႇမူႇၸွမ်း ပဵၼ်လူႉ တုၵ်ႉၶတၸ်ႉၸ ၺၢၼ်ႇႁူႉၸွမ်း မၵ်ႉၵတၸ်ႉၸ ႁဵတ်းတိၵ်းတိၵ်း ႁဵတ်းတိၵ်းတိၵ်း ပေႃးၼႆ ပေႃးမၼ်းသိုပ်ႇၵႂႃႇ ပေႃးၼႆ တုတိယၸိူင်ႉ သေႃးတႃႇပတ်ႉတိပႃႇၼ သေႃးတႃႇပတ်ႉတိမႄႈ သေႃးတႃႇပတ်ႉတိၽူဝ်ႇ လႆႈယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ၶိုၼ်ႈမႃးသၢင်ႈ သၵတႃႇၵႃႇမိမႄႈ သၵတႃႇၵႃႇမိၽူဝ်ႇ ၽႅတ်ႈဢွၵ်ႇထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ ၼေႃႈ။ သမ်ႉၶိုၼ်းႁဵတ်းသင်ထႅင်ႈ ၶမ်ႈၸိုင်ႁဵတ်း ၶၼ်ႇထႃႇပဵၼ်လူႉ ၺၢၼ်ႇႁူႉၸွမ်း၊ ၶၼ်ႇထႃႇပဵၼ်လူႉ ၺၢၼ်ႇႁူႉၸွမ်း ဢႃးထုၵ်ႇတိၵ်းတိၵ်း ပေႃးမၼ်းထိုင်တီႈမၼ်းယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆ ၶျူဝ်းယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၸိုင် ဢၼႃႇၵႃႇမိမႄႈ ဢၼႃႇၵႃႇမိၽူဝ်ႇ ၵမ်းသၢမ်တႄႉ သမ်ႉၶိုၼ်းၸုပ်ႉထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ တေလႆႈႁဵတ်းသင် တေလႆႈႁဵတ်းတူၺ်းဢၼ်မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ၶၼ်ႇထႃႇပဵၼ်လူႉ ၺၢၼ်ႇႁူႉၸွမ်း၊ ပဵၼ်လူႉ တုၵ်ႉၶတၸ်ႉၸ ၺၢၼ်ႇႁူႉၸွမ်း မၵ်ႉၵတၸ်ႉၸ ႁဵတ်းၼႆတိၵ်းတိၵ်း ႁဵတ်းၼႆတိၵ်းတိၵ်း ၼွၵ်ႈသုင်ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ပေႃးဝႃႈ မၼ်းၶျုၵ်ႈမူတ်းယဝ်ႉ မီးယဝ်ႉ ပဵၼ် မီးလူႉ မီးဢီႈသင် မီးယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ဢရႁတ်ႉတမႄႈ ဢရႁတ်ႉတၽူဝ်ႇ ၵိတ်ႉၸသီႇၶျႃႇ ယဝ်ႉႁႃႉ။ ၼီႈဢၼ်လူဝ်ႇတႅၼ်း ၼီႈၵိလေႇသႃႇလူင် ၼွင်ၼမ်ႉ 40 ဝႃး ပတ်ႉလႄႇၼႆႉ ပျေႇယဝ်ႉ ပျေႇယဝ်ႉ။ လီႁဵတ်းႁႃႉ လီႁဵတ်းႁႃႉ။ ၼီႈဢၼ်ႁဝ်းလူဝ်ႇတႅၼ်း ၼႂ်းသင်ႇသႃႇရႃႇၼႆႉ ၼမ်တႃႇၼႆႉၼႆ ပွင်ႇၸႂ်ႁိုဝ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢီႈသင် ၼမ်တႃႇၼႆႉ တႅၼ်းၵႂႃႇႁဵတ်းမိူဝ်ႈလႂ်ၼႆ ဢၼမတၵ်ႉၵတၼ်ႇတရႃႇ မိူဝ်ႈဢၼ်ႁဝ်းႁူႉသဵတ်ႈၸႃႇတြႃးၼႆႉ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၵိလေႇသႃႇမႃး တင်းယႂ်ႇတင်းၼမ်မၼ်းၼႆႉ တႅၵ်ႈၼႄၶႃႈၼႆႉၼိုင်ႈ ၼေႃႈ၊ တႅၵ်ႈၼႄၶႃႈၼႆႉၼိုင်ႈ ၼႆႉပဵၼ်ၼီႈဝႃႈ။ ၼီႈဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇႁၼ်သဵတ်ႈၸႃႇတြႃးၼႆႉ တေလႆႈဢဝ်ဢီႈသင်တႅၼ်း၊ တေလႆႈဢဝ်ၶၼ်ႇထႃႇတႅၼ်း၊ တေလႆႈဢဝ်ဢီႈသင်တႅၼ်း၊ ႁဵတ်းႁိုဝ်တႅၼ်း၊ တၢႆၵိူတ်ႇ တၢႆၵိူတ်ႇ တၢႆၵိူတ်ႇတႅၼ်း၊ တႄႉတေၼိုင်ႈလႆႈႁႃႉ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလႄႈဝႃႈ ၶၼ်ႇထႃႇၵူၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ ၵႂႃႇပဵၼ်တူဝ်သင်ၵေႃႈ တၢႆၵိူတ်ႇပဵၼ်ၼႃႇ၊ ၵႂႃႇပဵၼ်တူဝ်သင်ၵေႃႈ တၢႆၵိူတ်ႇတႄႉ။ ၸင်ႇႁၼ်တီႈသုတ်းမၼ်းႁိုဝ်၊ ၸင်ႇႁၼ်တီႈဝၢႆးမၼ်းႁိုဝ်၊ ၸင်ႇႁၼ်တီႈပႄႇမၼ်းႁိုဝ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢီႈသင်၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢဝိၸ်ႉၸႃႇလူင် ႁူမ်ႇတူဝ်မွႆႈဝႆႉၼႆၼႆႉ မေႃ ၼီႈတႃႇတေတႅၼ်းၼီႈဢၼ်ၼႆႉ မေႃတႅၼ်းၼႃႇ၊ မေႃတႅၼ်းၼေႃႈ။ ဢဝ်ၺၢၼ်ႇတႅၼ်းၼႆႉ လၢႆပွၵ်ႈၵူၺ်းၼႆႉ သီႇပွၵ်ႈၵူၺ်း ဢမ်ႇယဝ်ႉႁႃႉ။ ၼမ်ႉလူင်တၢင်းယႂ်ႇၶႃႈၼႆႉၼႆႉ ဢဝ်ဢွၵ်ႇသီႇၵမ်း ၽႅတ်ႈပႅတ်ႈသီႇၵမ်းၵူၺ်း ဢမ်ႇယဝ်ႉႁႃႉ။ ၵိလေႇသႃႇယုတ်း ၵိလေႇသႃႇမူတ်း ၵိလေႇသႃႇႁႅင်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵိလေႇသႃႇဢမ်ႇႁႅင်ႈႁႃႉ။ မၼ်းဢဝ်ဢီႈသင်မႃးဢဝ်ႁႅင်ႈဝႃႈၼႆ ၺၢၼ်ႇမႃးဢဝ်ႁႅင်ႈဢႃႈ။ ဢီႈသင်မႃးဢဝ်ႁႅင်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢီႈသင် ၵႃႈတီႈၼႆႈၼႆႉ လေႃးၽမႃးၵေႃႈပဵၼ်လု တေႃးသမႃးၵေႃႈပဵၼ်လု ၸိူဝ်းၼႆႉပဵၼ်ၵိလေႇသႃႇလွၼ်ႉလွၼ်ႉႁိုဝ်၊ တၼ်ႇႁႃႇမႃးၵေႃႈပဵၼ်လု ဢုပႃႇတၢၼ်ႇမႃးၵေႃႈပဵၼ်လု ပေႃးၼႆ သုတိတိ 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 ပေႃးၼႆ ယုၼ်ႇၵိၼ်း မူင်းၵိၼ်း ငိူဝ်ႈၵိၼ်း မလူဝ်ႇယုၼ်ႇၵိၼ်းမႃး ဢိမ်ႇမိူဝ်ႇၸၢင်ႇၸင်း ဢမ်ႇၶႂ်ႈလႆႈမႃးယဝ်ႉ။ မိူၼ်ၼင်ႇယေႃးၵီႇၶဝ်ၼင်ႈဢႃႈ၊ မိူဝ်ႈတႄႇၸႃႉမႃးၼင်ႈတႄႉ ၸူမ်းၸူမ်းသိူဝ်းသိူဝ်း တေၵႂႃႇၼင်ႈတြႃး ယုမ်ႉၸုတ်ႉၵုတ်ႉ၊ သႂ်ႇၽႂ်သႂ်ႇမႃး ၼင်ႈမႃး ပေႃးၼႆ ၼႃႈမီႇၼႃႈမိူၼ်မႃး မီးယၢင်ႇမႃး မီးဢေႇသဵတ်ႇမႃးႁႃႉ၊ ၸင်ႇၶႂ်ႈလႆႈႁိုဝ်၊ ၸဵပ်းၼၼ်ႉၶႂ်ႈလႆႈႁႃႉ၊ ၶိုၼ်ႈၼၼ်ႉၶႂ်ႈလႆႈႁႃႉ၊ ၵႅၼ်ႇၼၼ်ႉၶႂ်ႈလႆႈႁႃႉ၊ ဢမ်ႇၶႂ်ႈလႆႈသမ်ႉလႆႈယူႇ ဝႃႈၼႆ။ ၸဵပ်းမူၺ်ႈၶိုၼ်ႈၵႅၼ်ႇၼႆႉ မီးၵႃႈလႂ်၊ မီးတီႈၶၼ်ႇထႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးတၢင်းမီးၶၼ်ႇထႃႇ ပေႃးၼႆ ၸဵပ်းမူၺ်ႈၶိုၼ်ႈၵႅၼ်ႇလူင်ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်းၼႆႉ ၸၢင်ႈလီပူၼ်ႉလႆႈ။ ပေႃးၼႆ ၶၼ်ႇထႃႇၼႆႉ ပေႃးယူႇႁိုင်မႃး ပေႃးၼႆ မၼ်းပဵၼ်မႃး တုၵ်ႉၶတႃႇၼႆႉ မၼ်းၶႂ်ႈလႆႈယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ သုၼ်ႇၼေႃႈ။ သုၼ်ႇဢဝ် ၶႂ်ႈပဵၼ်ႁိုဝ်ပဵၼ် ၶႂ်ႈတၢႆတၢႆယဝ်ႉ လူဝ်ႇလႆႈတြႃးဝႆႉ ပေႃးၼႆ ဢယူႇၸီႇၸီႇ ဢယႃႇၶၼ်ၶၼ် ၺၢၼ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးၼေႃႈ။ ဢၵျွင်းဝႃႈ ၶၼ်ႇထႃႇၼႆႉ မီးတုၵ်ႉၶဝႆႉၼႆ ဢမ်ႇႁၼ်ၼႃႇႁႃႉ၊ ဢမ်ႇထၢင်ႇသဵင်ႈႁႃႉ၊ ထၢင်ႇသဵင်ႈႁႃႉ ပေႃးၼႆ တိုၵ်ႉၶႂ်ႈလႆႈမၼ်းၼေႃႈႁႃႉ၊ ဢမ်ႇၶႂ်ႈလႆႈၼေႃႈ။ ပေႃးတေလၢတ်ႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈမၼ်း ပေႃးၼႆ ၵႃႇမၵုင်ႇ ဢႃႇယုင်ႇ တြႃးလူင်ၼႆႉ ၼႂ်းတြႃးတေႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ႁေႃးဝႆႉယူႇၼႃႇၼေႃႈ။ ၼၢင်းႁၢင်ႈလီဢွၼ်ႇၵေႃႈ ၵဝ်ၵေႃႈၶႂ်ႈလႆႈ၊ မႂ်းၵေႃႈၶႂ်ႈလႆႈ၊ ဢွၼ်ၵၼ်ႁိမ်မေႃႇၶမ်းၵေႃႈဝႃႈၶႂ်ႈလႆႈ၊ ဝတ်ႉၵႂႃႇဝတ်ႉမႃး ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၶဝ် ဢၼ်ယူႇၼိူဝ်ၵျွင်းၵေႃႈဝႃႈၶႂ်ႈလႆႈ၊ ၶႂ်ႈလႆႈ။ ၸိုဝ်ႈသဵင်မၼ်းၵေႃႈယႂ်ႇ ႁၢင်ႈၵေႃႈႁၢင်ႈလီ၊ ၼႂ်းမိူင်းလူင်ၼႆႉ မီးမၼ်းၵေႃႉလဵဝ်ဝႆႉ။ သလေႃးမတေႃး ၸပ်းၸွႆးယေႃးၵႃႇ ႁႂ်ႈတၢႆပႅတ်ႈလႄႈၵေႃႈမီးၼေႃႈ၊ ၸပ်းၸွႆးယေႃးၵႃႇ ႁႂ်ႈတၢႆပႅတ်ႈလႄႈ။ ၼၢင်းႁၢင်ႈလီဢွၼ်ႇ တၢႆၶႃႈယဝ်ႉ ၵေႃႈမိူဝ်းလဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ယႃႇပေၽင်၊ ဢဝ်ၵႂႃႇၼႂ်းထိူၼ်ႇ ၵႂႃႇတမ်းဝႆႉ။ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းပႃးၼႆႉ ၶႂ်ႈလႆႈ ၵိၼ်ပေႃးဢမ်ႇဝၢၼ် ၼွၼ်းပေႃးဢမ်ႇလပ်း သမ်ႉပေႃးၶေႃႈပေႃးယွမ်း။ မၼ်းႁၢင်ႈလီၼႃႇ ႁႃလႃႉ ၸၢမ်ႇတေထၢၵ်ႈႁႂ်ႈဢဝ်ၸိုင်ၸိုင် ဢမ်ႇပႆႇတၼ်းထႃႈၼေႃႈ၊ ပႆႇတၼ်းထႃႈ ႁႂ်ႈသမ်ႉဢဝ်တၢႆပႅတ်ႈဢႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မႂ်းၵႂႃႇလႄႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဢႃႇတုပႃႇ ၼၢင်းၼၼ်ႉ တၢႆယဝ်ႉဝႃႈ မႂ်းၶႂ်ႈလႆႈၵေႃႈ ၵႂႃႇဢဝ်လႄႈၼေႃႈ။ ၵႂႃႇမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝႃႈၼႆ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းဝႆႉ တတ်းတတ်းယတ်းယတ်း ပွင်ႇတႃႇ မႆႉၵတ်ႉ ဢီႈသင်မႃး ဢီႈသင် ႁဵတ်းဝႆႉ ႁၢင်ႈလီယူႇတႄႉ။ ႁွင်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင်၊ လၢတ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင်၊ လူမ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇထူၺ်ႈ၊ ယိပ်းတူၺ်းၵေႃႈ ၵတ်းငၢၼ်းငၢၼ်း။ ၸိုင်ပဵၼ်ၼႆလႄႈ ႁၢင်ႈတႄႉႁၢင်ႈလီယူႇ၊ သမ်ႉလၢတ်ႈတေႃႇႁဝ်း ၸွင်ႇသူႁၵ်ႉႁဝ်းႁႃႉၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇတွပ်ႇ ၼေႃႈ။ တေဝႃႈ ယၢပ်ႇၸႂ်ဝႃႈၼႆၵေႃႈ ၼႆႉယင်းတေဢုၼ်ႇႁွၼ်ႁွၼ်ဢၼ်ဝႃႈၼႆ ၽွတ်ႈတဝႃႇယူႇ လီမီးႁႃႉ၊ ၵမ်းၼႆႉ ၸင်ႇမီး ၵတ်းငၢၼ်းငၢၼ်း ၵတ်းဢဝ်ၵတ်းမႃး ပေႃးၼႆႉတင်းတူဝ် ဝႆႉၵွၼ်ႇ မိူဝ်ႈၼႆႉ မႃးႁွင်ႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မႃး ၵႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းတၢင်းတူၺ်း ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီ ဢွၼ်ၵၼ်တူၺ်း ပိူၼ်ႈႁွင်ႉႁၢင်ႈ ဢႃႇတုပႃႇ သူႇဝႃႈႁၢင်ႈ တူၺ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၵႂႃႇတူၺ်း ပိူင်မႃးႁႃႉ လိူင်ပႅတ်ႈတင်းတူဝ်ၼေႃႈ လိူင်ၵိုၼ်းငိုၼ်းမႃး မိူဝ်ႈႁိုဝ်းၵႂႃႇတူၺ်းမႃး ပေႃးၼႆ သွမ်ႇသိုဝ်ႈႁိုၵ်ႉမႃးဢႃႈ ၽွၵ်ႈပျၢၼ်ႇမႃးဢႃႈ မိူဝ်ႈၼိုင်ႈၵႂႃႇတူၺ်းမႃးၼႆ ဢမ်ႇၶၢမ်ႇလႆႈဢႃႈ ယင်းၶၢမ်ႇလႆႈႁိုဝ်။ မိူဝ်ႈဝၼ်းပထမတႄႉ ၼမ်ႉႁွမ်ၼၢမ်ႇသႃႇၵရမႄႈ ၽုၵ်ႇႁွမ်ႁူၺ်ႁူၺ် ထိုင်မႃးမိူဝ်ႈၼႆႉ ၼမ်ႉႁွမ် ၼၢမ်ႇသႃႇၵရမႄႈ ၵႂႃႇလႄႈ မူတ်းၵႂႃႇႁူႉဢႃႈ။ မီးယင်း ဢၢႆတူႇဢၢႆမဵၼ် ယုၼ်ႇမူင်းယိၼ်းမႃးႁႃႉ မႃး ၸင်ႇတေၶႂ်ႈလႆႈ သႂ်ႇသႂ်ႇမႃး ထႅင်ႈ 5 ဝၼ်း 6 ဝၼ်းမႃး ပေႃးၼႆ ဢၼ်လုၵ်ႉတၢင်းၼႂ်းလူင်ၼႆႉ လႆဢွၵ်ႇမႃး ႁူ ၶူႈၼင် လႆဢွၵ်ႇမႃးၼႂ်းသူပ်း လႆဢွၵ်ႇမႃးၸွမ်းတႃ ပဵၼ်လိူတ်ႈပဵၼ်ၼွင် ယူႇယူႇ 7-8 ဝၼ်းမႃး ပေႃးၼႆ ၼွၼ်ဢွၼ်ႇဢွၵ်ႇမႃးတဝ်ႈ ဢဝ်လႄႈ မႃးၵမ်းၼႆႉ တပျႃးမႃး မပႄးယဝ်ႉ လႄႈၵေႃႈယူႇႁႃႉ။ ဢမ်ႇလူဝ်ႇ ငိုၼ်းတၢင်ႇၽိူၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇလူဝ်ႇ လဵဝ်ဢႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ယုၼ်ႇယိၼ်း မူင်းယိၼ်း ငိမ်းဝူၺ်ႇယိၼ်း မလူဝ်ႇၸိၼ်ႇယိၼ်း ဢၼ်ဝႃႈ ဢမ်ႇပေႃးဢႃႈ။ ၶၼ်ႇထႃႇလူင်ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ထုၵ်ႇလီၼင်ႇၼၼ် မၼ်းၼင်ႈဝၼ်းလႂ်ၵေႃႈ ႁၼ်ၸဵပ်း ႁၼ်ၶိုၼ်း ႁၼ်မူၺ်ႇ ႁၼ်ၵႅၼ်ႇ ယူႇတီႈတီႈၼႆႈ ၵႃႈၶၼ်မီးယင် တၢၼ်ႇၽူဝ်းမီးသင်။ တၢင်းၼွၵ်ႈမၼ်းတႄႉ ၸႂ်ႈ ႁူႉပၼ်ၼႃႇ မႆႈၵတ်ႉႁူႉ ဢီႈသင်မႃး ဢီႈသင်ၵေႃႈ မေႃႁွင်ႉၼႃႇ ၼေႃႈ။ ၸိူဝ်းၼႆႉ ၽေးဝႃႈ ၵတိၽႃႇဝ ဢႃႈ ယင်း တႄႉထုၼ်ႇဝႃႈ တႄႉထွတ်ႈဝႃႈ ယူႇတီႈယႃႈ ဢီႈသင် မူႇဢႃႈ ႁေႃႈဝႆႉ လီဢမ်ႇလီတူၺ်းဢႃႈ။ ပေႃးထိုင်ဝၼ်းမႃး ပေႃးၼႆ တင်းဢၼ်မိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉ မိူၼ်ၵၼ်ႁႃႉ။ ၶႂ်ႈၼုင်ႈဢီႈသင် ၼုင်ႈတီႈလဵဝ်ၼႆႉ ၼင်ႈႁေ တူၺ်းတၢင်းၼႂ်းမၼ်းလႄႈ ၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈတႃးဢီႈသင် တႃး မီးၶၼ်ႇထႃႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ယႃႇပေတူၺ်းပိူၼ်ႈ တူၺ်းၶၼ်ႇထႃႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ပေႃးၼႆ ႁၼ်သင် ဢႃႇတုပႃႇ ၸဵပ်းၶိုၼ်ႈ မူၺ်ႇၵႅၼ်ႇ ၼဵတ်ႈၼႃ မႆႈၵတ်း ဢမ်ႇပျႃးႁႃႉ။ ၸၢင်ႈပျႃးဢၼ်လီႁိုဝ်။ ဢမ်ႇပျႃးဢၼ်လီ ဢၼ်လီယၢင်ႇ ဢၼ်လီဢေႇသဵတ်ႇ ဢၼ်လီၵူဝ် ဢၼ်လီၶၢၼ်ႉႁၼ် ဢၼ်လီဢိမ်ႇ ဢၼ်လီမိူဝ်ႇ ဢၼ်လီၸၢၼ်ႇၼုင်ႈ လွၼ်ႉလွၼ်ႉ ပေႃႇမႃးၼႂ်းတူဝ် ဢမ်ႇပေႃႇႁႃႉ။ ၼႆႉ တူၺ်းတႄႉယဝ်ႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇၼၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးၺၢၼ်ႇၼႆႉ ၶိုၼ်ႈမႃး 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 ပေႃးၼႆ ငိၼ်းငူၺ်းၵိၼ်း ၶၢၼ်ႉမႃးၼႃႇ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် မၼ်းၼႆႉ လႆႈမႃး 5 ဝၼ်း 6 ဝၼ်း ၶၢၼ်ႉ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ၶၢၼ်ႉတီႈၶႆႈမိုဝ်းၵေႃႈ တေမီးလႆႈ ၼေႃႈ။ ပေႃးဢဝ်ၺၢၼ်ႇတူၺ်းဝႃႈၼႆ ဢေႃႈ ၶၢၼ်ႉ ၶၢၼ်ႉႁၼ် ၶၢၼ်ႉႁၼ်ဢီႈသင် ၶၢၼ်ႉႁၼ်တုၵ်ႉၶ ဢမ်ႇတုၵ်ႉၶ ႁၼ်ဢီႈသင် တင်းဝၼ်းတင်းဝၼ်း တူၺ်းဢီႈသင် တင်းဝၼ်းတင်းဝၼ်း။ မုၼ်ၸဝ်ႈမႃးၸႂ်ႉတူၺ်း ဢီႈသင်ၵေႃႈဢမ်ႇႁၼ်မေႃး၊ ဝႃႈမႃးၸႂ်ႉတူၺ်းတြႃး ဝႃႈၵုမ်ႇႁၼ်တုၵ်ႉၶဢဝ် တီႈၶၼ်ႇထႃႇၸဝ်ႈမီးဢီႈသင်ၼိုင်ႈ ႁူႉၸၵ်းဢေႃႈႁႃႉ။ ပေႃးႁူႉၸၵ်းၶၼ်ႇထႃႇၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဢေႃႈ ဢၵျွင်းဝႃႈ ၵဝ်ၼႆႉ ၵဝ်ဝႃႈ ၵဝ်ႁၢင်ႈလီ ၵဝ်တင်းတႄႇ ၵဝ်မၢၵ်ႈ ၵဝ်မီး ၵဝ်လႆႈၼုင်ႈၶူဝ်းလၢႆးၶူဝ်းၽႄ တၢင်းၼွၵ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈတူၺ်းၵဝ်တႄႉ တီႈလႅပ်ႈလဝ်ႈၼႆႉ ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဢဝ်ၵႅမ်ႇမရႃႇ ပေႃႉၽၢပ်ႈၽၢပ်ႈ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈလႆႈႁၢင်ႈႁႃႉ။ တၢင်းၼႂ်းပိူၼ်ႈ ပေႃႉတူၺ်းလႄႈ တႃႇပုင်ႇသီႇယႃႇၶဝ် ပေႃႉတူၺ်းတၢင်းၼႂ်းၼေႃႈ ၸၢင်ႈလီလီတူၺ်း လီတူၺ်း ဢႃႇတုပႃႇ။ ဢမ်ႇလူဝ်ႇဢဝ်ၺၢၼ်ႇပိူၼ်ႈ လူဝ်ႇဢဝ်ၺၢၼ်ႇၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၶိုၼ်းတူၺ်းဝႃႈၼႆ ၶၼ်ႇထႃႇတုၵ်ႉၶ ဢမ်ႇတၢင်ႇၸႅင်ႈႁႃႉ။ ၶၼ်ႇထႃႇတၢင်ႇၸႅင်ႈဢေႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ဝိပသ်သၼႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ လူတူၺ်းၼိူဝ်ၶၼ်ႇထႃႇပဵၼ်လူႉ ၺၢၼ်ႇႁူႉၸွမ်း ၶၼ်ႇထႃႇပဵၼ်လူႉ ၺၢၼ်ႇႁူႉၸွမ်း ပေႃးၼႆ ပေႃးဝႃႈ ၵိလေႇသႃႇ ၵိၼ်းသဵင်ႈယူႇသေႇသေႇ ပေႃးၼႆ တြႃးၼႆႉ ဢမ်ႇပေႃးၵႆ ၼေႃႈ။ ပေႃးၼင်ႈႁႂ်ႈလႆႈၵုမ်ႇမိူဝ်းဝူၼ်ႉ ၸွမ်းလုၵ်ႈၸွမ်းလၢင်း ၸွမ်းၸဝ်ႈၸွမ်းၽူဝ် ၸွမ်းႁိူၼ်းၸွမ်းယေး ၸွမ်းဢုတ်ႉၸႃႇပိတ်ႉၸေး ဝႃႈၼႆတႄႉ ၼင်ႈ 10 ဝၼ်း ပႆႇဝႃႈၼႆႉ 30 ဝၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၼ်တြႃးလႆႈ။ ပွင်ႇႁိုဝ်။ ၸင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃး 10 ဝၼ်း ပေႃးၼႆ ပေႃးၺႃးသြႃႇသမႃး လၢတ်ႈပၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ပွင်ႇၵႂႃႇ ၵူႈမဵဝ်းၵူႈမဵဝ်း ဝႃႈၼႆ ၵႃႈၶၼ်မၼ်း လဵၵ်ႉႁႃႉယႂ်ႇ။ ၵုသူဝ်ႇတၵႃႇႁဝ်းၶဝ် သူၵဝ်ႁဝ်း လီတႄႉတႄႉ ၵႃႈမုၼ်း ယႂ်ႇတႄႉတႄႉ။ ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႂ်းသႃႇသၼႃႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆၼႆႉ တဵင်ႈထူင် မၢင်ႁႃႈႁဵင်လူင်ႁႄႈလႄႈလႄႈ ၶႂ်ႈထွမ်ႇတြႃးၶႃႈ ၽႂ်ႁေႃးပၼ်တြႃး ၵဝ်ၶႃႈတေပၼ်ထူင်ၼိုင်ႈဢိူဝ်ႈၼႆ ၸင်ႇတေမီးၵေႃႉႁေႃး။ မၼ်းမီး မၼ်းမီးၼေႃႈ။ တၢင်ႇၵမ်ႇၽႃႇ ပႆႇဝႃႈၵွၼ်ႇ ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ သင်ၵႂႃႇတူၵ်းမိူင်း ဢၼ်ဢမ်ႇမီးပုတ်ႉထ ၼမ်ၼႅၼ်ႈႁိုဝ်ၸႃႉၼႃႇ။ မိူင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၼမ်ၼႅၼ်ႈႁိုဝ်။ ၶႂ်ႈထွမ်ႇတြႃးၼႆၵေႃႈ ဝႆႈၶဝ်ဝၼ်း 10 ပွၵ်ႈၵေႃႈ ၸင်ႇၶဝ်တေႁေႃးပၼ်လႆႈ။ သိတ်ႉၸႃႇတြႃးၼႆႉ ၸင်ႇၶဝ်တေလၢတ်ႈပၼ်လႆႈ။ ဝၢတ်ႈဢၼ်ၼႆႉ တေႃႇၶဝ်တိုၼ်းႁူႉ ၶဝ်တေႁူႉ တေႃႇၶဝ်တိုၼ်းသွၼ် ၸင်ႇၶဝ်တေမေႃႁေႃး။ ႁဝ်းၼႆႉ လႆႈထွမ်ႇ လႆႈငိၼ်း လႆႈႁူႉ လႆႈႁၼ် သေဢမ်ႇၵႃး တူဝ်ၵူႈတႄႉ မၼ်းမီးဢဝ်သု ၵႃႈဢမ်ႇႁၼ်တူၺ်း ၼင်ႈဢမ်ႇႁၼ်ႁႃႉ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ယႃႇပေၸဵၼ်းၸႃးပိူၼ်ႈ ၵႂႃႇၼင်ႈတြႃးဝႃႈ ဢီႈသင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၼ်မူတ်း ႁၼ်ၸဵပ်းၵူၺ်းၶဝ်။ ၸဵပ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢီႈသင်။ သမ်ႉဝႃႈ ႁၼ်ၸဵပ်းၵူၺ်း ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၵႂႃႇႁၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉဝႃႈ ၵႂႃႇႁၼ်ဢၼ်ၼႆႉဝႃႈၼႆ ပေႃးၵႂႃႇႁၼ်ပၼ်ၼွၵ်ႈမၼ်း ႁႂ်ႈပဵၼ်ဢႃႇရုင်ႇၵူၺ်း ၸင်ႇပဵၼ်တြႃး။ ၶၼ်ႇထႃႇဢသိ ၺၢၼ်ႇဢတိ ဢမ်ႇလူဝ်ႇႁဵတ်းသင် ၼင်ႈႁႂ်ႈမိူၼ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈၵႆႈ လူမ်းၶဝ်ႈ လူမ်းဢွၵ်ႇ လူမ်းၶဝ်ႈ လူမ်းဢွၵ်ႇ တူၺ်းၵၼ်ၼႆ လီဝႆးလီလီ ၵမ်ႇမၶၼ်ႇထႃႇလူင်ၼႆႉ မၼ်းတေပေႃႇမႃး ၼေႃႈ။ ပေႃးမၼ်းပေႃႇမႃးၼႆ ဢဝ်ၺၢၼ်ႇႁဝ်းသွၵ်ႈတူၺ်း ၸီႉၶူဝ်တေႃႇပၢႆတိၼ် ၸဵပ်းႁႃႉ ၶိုၼ်ႈႁႃႉ မူၺ်ႇႁႃႉ ၵႅၼ်ႇႁႃႉ ၼဵတ်းႁႃႉ မႆႈႁႃႉ ၵတ်းႁႃႉ တူၺ်း မၼ်းပေႃႇဢီႈသင် ဢၼ်ထၢင်ႇၸႅင်ႈတီႈၸႂ်ႁဝ်း တီႈၺၢၼ်ႇႁဝ်းၼၼ်ႉ ၸူးဢၼ်ၼၼ်ႉတိၵ်းတိၵ်း။ ပေႃးမၼ်းႁၢႆဢႃႈ ႁႃထႅင်ႈတီႈၼိုင်ႈ ၼေႃႈ။ ႁဵတ်းၼႆ ၸူးတင်းဝၼ်းတင်းဝၼ်း ပေႃးၼႆ ၵႂႃႇတူၺ်းၵႃႈလႂ်ၵေႃႈ ႁၼ်တုၵ်ႉၶ ၵႂႃႇတူၺ်းၵေႃႈ ႁၼ်တုၵ်ႉၶ ပေႃးၼႆ ယိင်းဝႆႉမႃး ၼိပ်ႉပိၼ်ႇတၺၢၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းၶဝ်ႈမႃးႁႃႉ။ ၶဝ်ႈမႃး ၶၼ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းၸႂ်ႈသင် ၼေႃႈ။ တုၵ်ႉၶၼႆႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁဵတ်းဢႃႈ ပေႃးၼႆၼၼ်ႉ ၼိပ်ႉပိၼ်ႇတၺၢၼ်ႇၶဝ်ႈမႃး ၵေႃႈယႃႇပေႁႃႉ မေႃသုင်းၽႅတ်ႈ ပေႃးၼႆ ၶႂ်ႈမိူဝ်းၵေႃႈ မိူဝ်းလႆႈယူႇ ဝႆႉၽႂ်ဢမ်ႇၸွႆႈတြႃး၊ ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈလႆႈတြႃးၵေႃႈ မိူဝ်းလႆႈယူႇ ၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ပႃႈၵႃႉၶဝ် ဢမ်ႇၸွႆႈတြႃးၶႃႈ။ တႄႉ တေၸွႆႈႁႃႉ၊ ဢမ်ႇၸွႆႈယူႇ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ ၵၼ်ႁဵတ်းဝႆႉ ဢသွင်ႇဢယွင်ႇ တီႈၼင်ႈ တီႈၵိၼ် တီႈၼွၼ်း ဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸႃႉ ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း လူဝ်ႇမီးၶၼ်ႇထႃႇၼႆလႄႈ မႃးၵျၢင်ႉၵမ်တြႃးၼႆႉ တင်းတီႈဝႃႈ ဝႆႉႁူဝ်ဝႃႈၼႆၼႆႉ မၼ်းၸမ်ၵႃႈလႂ်ၼႃႇ၊ မၼ်းၶႂ်ႈၵႂႃႇတၢင်းလႂ်၊ တၢင်းၼႆႉ မၼ်းၵျိူၵ်ႈတၢင်းၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်မႃးၸိူဝ်းၼႆႉသေလႄႈသင် ဢၼ်မီးၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေလႄႈသင် တင်းသွင်သဵၼ်ႈၼႆႉ လိူၵ်ႈဢဝ်လႃႈ။ မုၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ပေႃးမေႃႁေႃးၼေႃႈ၊ လိူၵ်ႈဢဝ်ႁင်းၽႂ်မၼ်း။ တၢင်းႁေႃးၵေႃႈ ႁေႃးပၼ်ၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း။ မိူဝ်ႈၼႆႉ မီးမႃးလၢႆဝၼ်းၼေႃႈ၊ 6 ဝၼ်း 1 ဝၼ်း 2 ပွၵ်ႈ ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈဝႃး ႁဝ်းၵႂႃႇမႃး ၼၢင်း 12 ႁၼ်ၼၢင်း 12 တႄႉ ဢမ်ႇႁၼ်၊ မႃးႁၼ်တြႃး 12 ဝၼ်း ႁေႃး လႆႈႁေႃးတြႃး 12 ဝၼ်း 12 ပွၵ်ႈတႄႉ လႆႈႁေႃး။ မိူဝ်ႈဝႃးၵႂႃႇ ၼၢင်း 12 ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇႁၼ်၊ ၵႆႉႁၼ်ၼၢင်းဢၼ်ၵႂႃႇၸွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်ႁႃႈႁူၵ်းၸဵတ်းၵေႃႉၼႆ။ ၼႆႉၼႆႉ ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ဢၵျွင်းဝႃႈ မၼ်းမီးတီႈတူဝ်ႁဝ်းဢေႃႈၼႆ ပွင်ႇၸႂ်ႁိုဝ်။ ၵႂႃႇႁႃတၢင်ႇတီႈတၢင်ႇတီႈႁိုဝ် ႁၼ်ႁိုဝ်။ ၸင်ႇဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇတႅပ်းလႆႈ ပေႃးၼႆ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဢီႈသင်၊ ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈလႄႈ ၼေႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တီႈလဵဝ်ၼၼ်ႉသမ်ႉ ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈ တႅပ်း ၼေႃႈ၊ လူဝ်ႇတႅပ်းႁႃႉ လူဝ်ႇသိုပ်ႇႁႃႉ။ ဢုပမႃႇမၼ်း တႅပ်းလႄႈသိုပ်ႇၼႆႉ ဢုပမႃႇမၼ်း မီးၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ဢူဝ်း ၵဝ်ၼႆႉ မီးၸႂ်ႁၵ်ႉၵေႃႉၼၼ်ႉဝႆႉၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ ၸႂ်ႁၵ်ႉၼႆႉ ပေႃးၸွမ်းမၼ်းယူႇတိၵ်းတိၵ်း ပေႃးၼႆ တေတုၵ်ႉၶႁႃႉ တေသုၶႁႃႉ။ သင်ဝႃႈ ဢူဝ်း ၵမ်ႇႁၵ်ႉၵေႃႈ တေတႅပ်းလႄႈလႃႈ တၢင်ႇယေႃးၸိၼ်ႇလူင်ဢၼ်ၼႆႉ ၵမ်ႇၸွမ်းမႃး ပေႃးၼႆ ၶျၢမ်းသႃႇႁႃႉ။ သမ်ႉတေဝႃႈ မီးတီႈႁၵ်ႉၼႆႉ ပျေႃႇ သမ်ႉတေဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ ၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉႁႃႉ တႅပ်း ပတိၸ်ႉၸသမုပ်ႉပၢတ်ႈ မိူဝ်ႈၵႆႈ ၼႄဝႆႉႁႃႉ။ သႂ်ႇတႃပေႃႇ ပေႃးၼႆ တေလႆႈႁဵတ်းသင်၊ တေလႆႈတႅပ်း ၼေႃႈ။ ပေႃးႁူႉၸၵ်းဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးၼႆ ႁူၵေႃႈပဵၼ်ၼႆ တႃၵေႃႈပဵၼ်ၼႆ ၸႂ်ႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ တွင်းဝႆႉၼႆႉ ႁူ တႃ ၶူႈၼင် လိၼ်ႉ ၸႂ်၊ ႁူ တႃ ၶူႈၼင် လိၼ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ တေလႆႈဝႆႉဢီႈသင်၊ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇ ၼႆဝႆႉ။ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇဝေႇတၼႃႇ ပေႃႇတီႈႁူ၊ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇဝေႇတၼႃႇ ပေႃႇတီႈတႃ၊ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇဝေႇတၼႃႇ ပေႃႇၶူႈၼင်။ မၢင်ပွၵ်ႈ ႁဝ်းပႆလူင်းၵႂႃႇ ပေႃးၼႆ ဢၢႆမဵၼ် ဢၢႆႁွမ် ၺႃး ဢမ်ႇပႄႉတၢင်းၼိုင်ႈ မၢတ်ႈမၼ်း ဢမ်ႇပႄႉတၢင်းၼိုင်ႈ ဢဝ်မၼ်းၼႃႇ၊ ဢၼ်ၼႆႉမဵၼ် ဢၼ်ၼႆႉႁွမ် ဢမ်ႇဢဝ်၊ မၼ်းပေႃႇႁင်းမၼ်းၼႆႉ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇ။ ပဵၼ်ႁႂ်ႈလူႉ ႁႂ်ႈပဵၼ်ႁႂ်ႈလူႉ၊ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်လူႉ၊ သုၶမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်လူႉ၊ တုၵ်ႉၶမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်လူႉ၊ ဝေႇတၼႃႇသၢမ်ပႃး ပဵၼ်လူႉတိၵ်းတိၵ်း။ ၸင်ႇမီးဝႆႉႁိုဝ်။ မႃးပေႃးၼင်ႈႁႂ်ႈလႆႈၸၢင်ႈၵၼ် ပေႃးၼႆ ဝူၼ်ႉၸွမ်းၶိုၼ်း ဢတိတ်ႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ၼေႃႈ ဝိပၼ်ႇလႃႇတ။ ႁွင်ႉဝႃႈ ဝိပၼ်ႇလႃႇတ။ ၶိုၼ်းမႄးဝူၼ်ႉၸွမ်း ၵေႃႉႁၵ်ႉမိူဝ်ႈၵွၼ်ႇၵွၼ်ႇ၊ ဢမ်ႇၼၼ်လႄႈ ဢၼ်တၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ၊ လုၵ်ႈႁၵ်ႉ ၽူဝ်ႁၵ်ႉ မေးႁၵ်ႉ မီးဢႃႈ မီးဢႃႈ။ သမ်ႉၶိုၼ်းမိူဝ်းဝူၼ်ႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉႁႂ်ႈလႄႈ မႃးပဵၼ်ၶီ ပဵၼ်ငဝ် ပဵၼ်ၼမ်ႉႁူၼမ်ႉတႃ ဝႃႈၼႆ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉႁႃႉ ဝိပၼ်ႇလႃႇတ ဢႃႇယု။ ၶိုၼ်းဝူၼ်ႉဢၼ်ၵဝ်ႇႁႂ်ႈလႆႈမႃးယွင်ႇ ၼမ်ႉတႃတူၵ်း။ ၶိုၼ်းဝူၼ်ႉဢၼ်ၵဝ်ႇႁႂ်ႈလႆႈမႃးၶီမႃးငဝ် ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဢီႈသင်။ ဝိပၼ်ႇလႃႇတ။ ၶိုၼ်းဝူၼ်ႉပလၢင်ႇႁႂ်ႈလႆႈမႃးယွင်ႇ ႁူဝ်ႁင်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ပိူၼ်ႈပေႃးၵႂႃႇယဝ်ႉ ပႆဢဝ် မီးသင်ဢႃႈႁႃႉ တေမႃးယွင်ႇၵႃႈၼႆႉၼႆႉ ဝိပၼ်ႇလႃႇတ။ လီၵူဝ် လီၵူဝ်။ ၸႂ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးႁၢမ်ႈၽႅၼ် ပေႃးၼႆ ယွင်ႇႁႃႉ ယွင်ႇႁႃႉ။ ဝူၼ်ႉၶိုၼ်းပလၢင်ႇ မီးဢတိၵ်ႈပႄႇႁႃႉ။ မီးဢတိၵ်ႈပႄႇႁႃႉ။ ၶႂ်ႈလီလီ ၶႂ်ႈၸႃႉၸႃႉ ပလၢင်ႇၼႆႉ ဝူၼ်ႉၶိုၼ်းၼႆႉ မီးဢတိၵ်ႈပႄႇႁႃႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇမီးဢတိၵ်ႈပႄႇၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းသမ်ႉၵုမ်ႇဢဝ်ဝူၼ်ႉယူႇ ၸိူဝ်းဝႃႈၼႆႉ ယွင်ႇႁႃႉ ယွင်ႇႁႃႉ။ ဝိပၼ်ႇလႃႇတ ပလၢင်ႇၶိုၼ်းဢဝ်မႃးသႂ်ႇပၼ်ၼႃႈ ပေႃးၼႆ ပိၼ်ႈၽူၼ်ၼေႃႈ။ ၼေႃႈ ၸင်ႇပဵၼ်ဢၵျူဝ်းႁိုဝ်။ ၸင်ႇဝႃႈ တြႃးဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ တေလႆႈဢဝ်မိူဝ်ႈလႂ် ပေႃးၼႆ ပိတ်ႉၸုပၢၼ်ႇ ယူႇၼႂ်းလႂ် ႁူႉၼႂ်းၼၼ်ႉ၊ ယူႇၼႂ်းလႂ် ႁူႉၼႂ်းၼၼ်ႉ၊ ၶိင်ႇမိူဝ်ႈလႂ် ႁူႉၸွမ်းမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ၊ မိူဝ်ႈပႆၵေႃႈ ႁူႉလွင်ႈမိူဝ်ႈပႆ၊ မိူဝ်ႈၵိၼ်ၵေႃႈ ႁူႉလွင်ႈမိူဝ်ႈၵိၼ်၊ မိူဝ်ႈၼွၼ်းၵေႃႈ ႁူႉလွင်ႈမိူဝ်ႈၼွၼ်း၊ မိူဝ်ႈၼင်ႈၵေႃႈ ႁူႉလွင်ႈမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ၊ ၼႆႉယူႇၼႂ်းပိတ်ႉၸုပၢၼ်ႇ ၼေႃႈ။ ယူႇၼႂ်းဢတိတ်ႈၵေႃႈ ၸင်ႇတေပဵၼ်တြႃး၊ ၸဵၼ်းၸႃးၵႂႃႇပႃႈၼႃႈၵေႃႈ ၸင်ႇတေပဵၼ်တြႃး၊ ပဵၼ်တြႃး။ ပေႃးယူႇၵႃႈတၢင်းပႃႈလင် ဝူၼ်ႉၶိုၼ်းတၢင်းပႃႈလင် ပေႃးၼႆ ပဵၼ်ဝိပလႃႇတ ၼေႃႈ။ ဝိပလႃႇတ ပေႃးၸိၼ်းၸႃႉၵႂႃႇပႃႈၼႃႈ ပေႃးၼႆ ၸင်ႇႁႃၸင်ႇၼႆႉ ၸင်ႇပႃႈပေႃႇႁိုဝ် ပေႃးၼႆ ယွင်ႁႃႉ ၶမ်ႈၽွင်ႈ ယဵၼ်ၼင်ႇႁႂ်ႈၸိၼ်းၸႃႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈ မၢၼ်ႈၶဝ်ဝႃႈဢီႈသင် သိၵ်ႉၵူႈယဵၼ် လီၵူဝ်ႁႄပိူၼ်ႈ သိၵ်ႉၵူႈယဵၼ်ၼႆႉ ၼွၼ်းပေႃးဢမ်ႇလပ်းဢႃႈ တင်းၶိုၼ်း တင်းၶိုၼ်း ၵုမ်ႇဝူၼ်ႉၸွမ်း တေၵႃႉသင် တေၶၢႆသင် တေၵိၼ်သင် ဝူၼ်ႉ။ ၵူၼ်းထဝ်ႈၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း ၼႄဝႆႉၼႃႇ။ ၵူၼ်းထဝ်ႈၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း ဢီႈသင်။ ၵုင်ႇသႄႇၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း ပေႃးၼႆ ၸိၼ်းၸႃႉ လွင်ႈတၢင်းၵႃႉတၢင်းၶၢႆ ၸႂ်ႈ။ ၶုၼ်မိူင်းၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း ပေႃးၼႆ ၵႃႈလႂ်မီးပႃႇ ၵႃႈလႂ်မီးၸုၼ် ၵႃႈလႂ်မီးၽူႈလၵ်ႉ ၵႃႈလႂ်မီး လႅၼ်ႇသူႇ ၼႆႉ မၢဝ်ႇသၢဝ်ၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း ၼႆႉ တင်းၶိုၼ်း တင်းၶိုၼ်း ၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း မႃးၼႆႉ မုၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ပေႃးမေႃၼွၼ်းလပ်း ပေႃးၼႆ ပေႃးၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း ပေႃးၼႆ တေလႆႈႁဵတ်းသင် သူႇတေႇယႃႇ ၼေႃႈ။ ပေႃးၸၢင်ႈၵေႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉမၢဝ်ႇသၢဝ်ၶဝ် ၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း ပေႃးၼႆ ၵွႆၽီငႃႈ။ ႁႃႉ ထုင်းၸႃႇမၢဝ်ႇသၢဝ် ၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း တေလႆႈပဵၼ်ႁိုဝ်၊ ၵုင်ႇသႄႇၵူၼ်းၵႃႉ ၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း တေလႆႈပဵၼ်ႁိုဝ်၊ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ် ၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း ပဵၼ်ႁိုဝ်၊ ၶုၼ်မိူင်း ၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း ပဵၼ်ႁိုဝ်၊ မုၼ်ၸဝ်ႈ ၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း ပဵၼ်ႁိုဝ် ပေႃးၼႆ ပေႃးမေႃၶွႆႈၶျႃႉၵေႃႈလႆႈ ၼေႃႈ၊ ပေႃးမေႃၶွႆႈၶျႃႉ ပေႃးၼႆ ယွင်ႇမူတ်းဢႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ၼႆၼိုင်ႈၼႆႉ ယူႇၼႂ်းပိတ်ႉၸုပၢၼ်ႇတြႃး သိုဝ်ႈသိုဝ်ႈႁေလႄႈ ၸူးၼႆႉ ပဵၼ်တြႃး တွင်းႁိုဝ် ယူႇၼႂ်းလႂ် ဢတိတ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢၼ်ပူၼ်ႉမႃး။ ဢၼ်ပူၼ်ႉမႃးဝႃႈႁင် ဢတိတ်ႈ။ ဢၼႃႇၵၢတ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈ ဢၼ်တေမႃး ၼေႃႈ။ ပိတ်ႉၸုပၢၼ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ၽွင်းယၢမ်းလဵဝ် ၽွင်းယၢမ်းတေလဵဝ် ပေႃးၼႆ ႁဵတ်းသင် ထွမ်ႇတြႃး။ ငိၼ်းသဵင်ႁင် ငိၼ်းသဵင်တြႃး။ ဢီႈသင်ငိၼ်း ႁူငိၼ်း ၼေႃႈ။ ၵဝ်ႁႃႉ ႁူႁႃႉ ၼႃႇ ၼႆႉ သဵင်တြႃးႁေ ႁူတြႃး တုမ်ႉတိူဝ်ႉၺႃးၵၼ် ပဵၼ်ၽတ်ႉတ ၼေႃႈ။ သဵင်တြႃး ပေႃးၼႆ ဢေႃႈ သဵင်ထမ်ႇမတြႃး ပေႃးၼႆ ထမ်ႇမရတၼ်ႇ ၸိၼႃႇတိ ဢရသႃႇတြႃး ဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်ႁႃႉ ဢမ်ႇလႆႈထွမ်ႇႁႃႉ ၵိၼ်ႁႃႉ ပေႃးၼႆ ၶႂ်ႈႁၢၵ်ႈႁႃႉ ၶႂ်ႈပဵၼ်သွင်ႁူၼ်ႁႃႉ။ သွင်ႁူၼ် ၸင်ႇႁူႉၸၵ်း ပေႃးၼင်ႈၼင်ႈ ပေႃးၼႆ မၼ်းၶႂ်ႈလႆႈဢဝ်တြႃးၼႆႉ ၵဝ်ၶႂ်ႈမိူဝ်း ပေႃးၼႆ ၶႂ်ႈႁူၼ်ၶိုၼ်း မီးဢၼႃႇယေႃးၵီႇၶဝ် ပဵၼ်သွင်ႁူၼ်။ ပႆႇတၼ်းထိုင် 7 ဝၼ်းၵူၺ်း ပေႃးၼႆ ၶႂ်ႈမိူဝ်းဢႃႈ ၼေႃႈ။ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်သွင်ႁူၼ်ၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၼႆႉ တေလႆႈယူႇၼႂ်း ပိတ်ႉၸုပၢၼ်ႇ တွင်းႁိုဝ် တွင်းလီလီၼေႃႈ။ ၵႂႃႇ ပေႃးၵႂႃႇၵေႃႈ ႁူႉၸွမ်းၵႂႃႇ၊ ၼင်ႈၵေႃႈ ႁူႉၸွမ်းၼင်ႈ၊ ၼွၼ်းၵေႃႈ ႁူႉၸွမ်းၼွၼ်း၊ ၵိၼ်ၵေႃႈ ႁူႉၸွမ်းၵိၼ်၊ ဢၢပ်ႇၼမ်ႉ ႁူႉၸွမ်းဢၢပ်ႇၼမ်ႉ၊ ပႆၵေႃႈ ႁူႉၸွမ်းပႆ၊ ၼင်ႈၵေႃႈ တေၼင်ႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁူႉ၊ တေလုၵ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁူႉ ဝႃႈၼႆ ယူႇၸွမ်းပိတ်ႉၸုပၢၼ်ႇ သိုဝ်ႈသိုဝ်ႈ ဝႃႈၼႆ ပဵၼ်တြႃး။ ဢၼ်ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈဝူၼ်ႉ ဝႃႈၼႆ ပဵၼ်ႁဵတ်းသင် ဝိပလႃႇတ ၵူၼ်းယွင်ႇ ၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ဝူၼ်ႉပႃႈၼႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝိပလႃႇတ ၵေႃႈ ဢိင်ၵေႃႈယဝ်ႉ ၼေႃႈ။ ပေႃးလႆႈၵၼ်ၼႆ ပဵၼ်ၼႆမီး ၼႆမီးၼႃႇ ဢီႈၼီႈၼေႃႈ ၼမ်ၼႆႉ ၶၼ်ႇထႃႇ ၼေႃႈ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢီႈသင်၊ လူဝ်ႇယူႇၼႂ်း ပိတ်ႉၸုပၢၼ်ႇ တွင်းႁိုဝ် ပေႃးတွင်းၵၼ်ၼႆၵေႃႈ လႆႈဢႃႈ။